ပီတႆး 2098 ၼီႈ ပီၵေႃးၸႃႇ 1366 တုတိယလိူၼ်ပႅတ်ႇ လွင်ႈလႆႈမႃး 9 ၶမ်ႈ တမ်ႈတီႈၵျွင်းဢုမုင်ႇထမ်းႁူမ်ႈသႃႇ ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း ႁဝ်းၸဝ်ႈၶဝ် လႆႈမႃးပိုတ်ႇၽုၺ်ႇပၢင်တြႃး ဢုမုင်ႇထမ်းႁူမ်ႈသႃႇ ၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်း။ ဝႃႈၸိုင်ၼႆလႄႈ ဝၼ်းထီႉ 8 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၽွင်းမိူဝ်ႈသူၵဝ်ႁဝ်းႁႃး ပႆႇႁေႃးတြႃး ႁဝ်းပႆႇထွမ်ႇတြႃးၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်သူင်ႇၼၢႆးမဵတ်ႉတႃႇထိုင် ဝေႇၼေႇယျသတ်ႉတဝႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလၢႆ ႁူမ်ႈၵၼ်ၵမ်းၼိုင်ႈၵွၼ်ႇ။ ဝႃႈၸိုင်ၼႆ ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွမ်းမိုဝ်း ထွမ်ႇလီလီ ဝႃႈၸွမ်းလင်ႁဝ်းၸဝ်ႈ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းႁူမ်ႈၵၼ် သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ သၢမ်ပွၵ်ႈၼႃႈ။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၵူႈၶုၼ်ၼၢင်း ႁႂ်ႈၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၵူႈၶုၼ်ၼၢင်း ႁႂ်ႈၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၵူႈၶုၼ်ၼၢင်း ႁႂ်ႈၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇဝႆႉဝၢင်း ၵူႈၶုၼ်ၼၢင်း ႁႂ်ႈၵၢင်းလွတ်ႈတၢင်းပဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း၊ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း၊ ႁူမ်ႇႁွမ်ပဝ်ႇ၊ ႁူမ်ႇႁွမ်ပဝ်ႇ၊ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်ပဝ်ႇ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်ပဝ်ႇ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ မဵတ်ႉတႃႇၸႂ်ႁဝ်း ႁူမ်ႇႁွမ်ပဝ်ႇ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ၸဝ်ႈတႃႇၼတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ၸဝ်ႈတႃႇၼတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ၸဝ်ႈတႃႇၼတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ၸဝ်ႈတႃႇၼတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸတင်းၸိူဝ်း ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းၸိုၼ်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃးႁပ်ႉၵတ်းယဵၼ်။ ဝၢႆးသေသူင်ႇလႄႈ ႁပ်ႉဢဝ်မဵတ်ႉတႃႇယဝ်ႉ ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ယေႃးၵီႇသင်ႇၶၸဝ်ႈၶဝ် ႁူမ်ႈလူၺ်ႈယေႃးၵီႇၸၢႆး ဢိၵ်ႇလူၺ်ႈၵူၼ်းၸၢႆး ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃးၶဝ် ပေႉသမ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈၼင်ႈၶႆႇၶူတ်းသေလႄႈ ထွမ်ႇတြႃးၼႆၵေႃႈ ၼင်ႈၶႆႇၶူတ်းသေ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးၵႂႃႇလႆႈယူႇ။ ယေႃးၵီႇသၢဝ်ၶၢဝ်ၶဝ် ႁူမ်ႈလူၺ်ႈယေႃးၵီႇယိင်း ဢိၵ်ႇလူၺ်ႈၼၢင်းယိင်း ၸိူဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃးၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ၼင်ႈၶုပ်ႉၶဝ်ႇသေ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၵူပ်ႉမႃးၼႆ ၽႂ်ၽူႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ပိၼ်ႇၶၢႆႉဝႆလူင်သေ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃး ဢၼ်ႁဝ်းၸဝ်ႈတေတေႇသၼႃႇၵႂႃႇၼၼ်ႉ လႆႈယူႇ။ ၵႃႈၼႂ်းတြႃး မင်ႇၵလႃႇ 38 ပိူင်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်မႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 ၼႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ မင်ႇၵလႃႇၶေႃႈထီႉ 8 ၼႆႉ ဗာဟုသစ္စဉ္စ သိပ္ပဉ္စ၊ ဝိနယော စ သုသိက္ခိတော၊ သုဘာသိတာ စ ယာ ဝါစာ၊ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မိူဝ်ႈဝႃး ႁဝ်းၸဝ်ႈလၢတ်ႈၼႄၵႂႃႇ ဗာဟုသစ္စဉ္စ ၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈမီး တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၼမ်။ ႁူၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈယိၼ်းၼမ်ၼမ် တႃၵေႃႈ တေလႆႈတူၺ်းႁၼ် ၸေးၸေးၸွတ်ႇၸွတ်ႇၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဝႃႈမီးတၢင်းႁူႉၼမ် တၢင်းႁၼ်ၵႂၢင်ႈၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇတြႃးလီ ပိူင်ၼိုင်ႈယဝ်ႉၼႆ။ သိပ္ပဉ္စ ၼႆႉ မၢႆ 8 ၼႆႉ တေလႆႈမီးပိၺ်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃ တေလႆႈမီးသင်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမီးပိၺ်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလီယဝ်ႉၼႆ။ ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပိၺ်ႇၺႃႇၵူႈမဵဝ်း၊ ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်မီးၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇတေပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်မီးၽွၼ်းလီၼႆ။ တီႈၼႆႈ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵႃႈပဵၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပိၺ်ႇၺႃႇမၢင်မဵဝ်းမၢင်မဵဝ်း တၢင်းမေႃမၢင်မဵဝ်းမၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၵုသူဝ်ႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ပိၺ်ႇၺႃႇၵႃႉၶၢႆလဝ်ႈ ၵႃႉၶၢႆယႃႈ၊ ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ႁဵတ်းၸၢင်ႈၼိူဝ်ႉ ႁဵတ်းၶၢႆၸိူဝ်းၼႆႉ၊ ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ၵႃႉလၵ်းၼၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉ၊ ဢၼ်ၵႃႉၵူၼ်း ၵႃႉၼၢင်းယိင်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၼႆႉပဵၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ဢမ်ႇလီငၢမ်းၼႆ။ မဵဝ်းၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇၶဝ်ႈပႃးၼႂ်းမင်ႇၵလႃႇတြႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဝႄႈ။ တႄႉပေႃးဝႃႈပဵၼ် ၸဝ်ႈၶိူဝ်းၶိူဝ်း ယမ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉလႄႈ ပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်မႃးႁႃလဵင်ႉသၢႆၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ တူဝ်လႂ်မၼ်းပဵၼ် ဢၼ်လွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလိူၵ်ႈႁႃမဵဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆႉၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃ။ ပေႃးဝႃႈမေႃၸိူင်ႉၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈဢၼ်သေဢမ်ႇဝႃႈ မေႃၼမ်ၼမ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလဵဝ် ၵေႃႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ပိင်ႇၺႃႇ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ သိပ်ႉပၺ်ႇၸ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလႆႈမီးတၢင်းမေႃၼၼ်ႉ ဝႃႈမေႃႁဵတ်းလၵ်းသမႃး ယိပ်းၶွၼ်ႉၸွၵ်း ႁေတွႆႇ တွၵ်ႇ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  ၼႆၵေႃႈလႆႈ။ သင်ဝႃႈမေႃလီလီငၢမ်းငၢမ်းၼႆ ပေႃးလဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇယူႇ ပေႃးလဵင်ႉၸီႇဝိတ်ႈသၢႆၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇယူႇဝႃႈ။ ၸွင်ႇတေပေႃးလဵင်ႉႁႃႉ။ ပေႃးလဵင်ႉဢႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်း မေႃႁဵတ်းပိင်ႇၺႃႇသင်ၼႆ တေႃႈတႄႉ မေႃႁဵတ်းၽၵ်းသူမ်ႈယႅၼ်းၼႆဝႃႈ မေႃႁဵတ်းသမ်ႉဝၢၼ်သမ်ႉၶဵမ်းၼႆ ၽႂ်ၽႂ်ၵေႃႈဝႃႈ ၽၵ်းသူမ်ႈၵႄႇ ၽၵ်းသူမ်ႈၵႄႇ ၼႆ ၼၼ်ႉလႆႈလဵင်ႉၸီႇဝိတ်ႈသၢႆၸႂ်မၼ်းၵႂႃႇ ၵုမ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလၢၼ်မၼ်းၵႂႃႇ။ ၸွင်ႇၵုမ်ႇလဵင်ႉ။ ၵုမ်ႇလဵင်ႉ။ မၢင်ၸိူဝ်း မေႃႁဵတ်းၶဝ်ႈသွႆးၶၢႆၵၼ်ၼႃႇ။ ႁဵတ်းၶဝ်ႈသွႆးႁေၶၢႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈသွႆးမၼ်းၵေႃႈဝၢၼ်ၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၸူမ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးမၼ်း ႁဵတ်းၼၼ်လဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၶဝ်လႆႈၵႂႃႇ။ မၢင်ၸိူဝ်း မေႃႁဵတ်းၶဝ်ႈလိူင်ၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းၶဝ်ႈလိူင်ႁေ လဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၵႂႃႇၼႆ။ ၼႆႉပဵၼ်သင်ၼႆ ဢၼ်ႁဝ်းမေႃတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈပိင်ႇၺႃႇဢေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းမေႃၵတ်ႉၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၶႅၼ်ႇႁေ ႁူႉတီႈၼမ်တီႈဢေႇမၼ်း ပေႃးႁဵတ်းမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ တေလႆႈၵႃႈၼႆႉ ပေႃးႁဵတ်းမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၸင်ႇတေသဵင်ႈ ပေႃးႁဵတ်းၵႃႈၼႆႉ တေလိူဝ် တေလူၼ်ႉ ပူၼ်ႉလူၼ်ႉလိူဝ်ၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ၼႆႉတေသုမ်းၼႆ ဢၼ်ႁဝ်းမေႃၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈႁွင်ႉဝႃႈပိင်ႇၺႃႇ တႃႇလႆႈလဵင်ႉၸီႇဝိတ်ႈသၢႆၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈမေႃလီလီငၢမ်းငၢမ်းၼႆ မေႃၵၢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်ၵွႆးၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႈပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇယဝ်ႉ။ တေလႆႈမေႃလီလီငၢမ်းငၢမ်းဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ။ တေလႆႈမေႃၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ပေႃးမေႃႁူမ်ႈႁၢင်ႈ ပဵၼ်လၵ်းသမႃးၼႆၵေႃႈ ၵမ်းၵမ်းတွႆႇၵေႃႈ မႃးၶွၼ်ႉၸွၵ်းလုတ်ႈ လဵၵ်းမႆႇၼႃႉ ဢဝ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ မေႃလႆႈၵေႃႈမေႃ ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ၵၢၼ်ၼႆ ၸွင်ႇတေလႆႈၸႂ်ႉ။ လႆႈၸႂ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈမေႃလီလီငၢမ်းငၢမ်းၼႆလႄႈၵေႃႈ တေႃႈၵေႃႈမေႃတိုင်ႈပေႃးလုင်းဢွၼ်ႇၼႆႉ ၶၢႆတေႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ၼေႃႈ ၵေႃႈမီးပေႃးလုင်း ဢွတ်ႇဢႅတ်ႇ ဢွတ်ႇဢႅတ်ႇ ဢွတ်ႇဢႅတ်ႇၼႆ ၶၢႆတေႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ပေႃးလဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းဢေႃႈ။ ၸွင်ႇပေႃးလဵင်ႉ။ ပေႃးလဵင်ႉ။ ၵွႆးၵႃႈ လူဝ်ႇမေႃလီလီၼႃ ႁဵတ်းပေႃးလုင်းၵေႃႈ ဢဝ်ႁဵတ်းႁၢင်ႈၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းႁေ ၶၢႆၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပေႃးလဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၼႆၵေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ လွင်ႈမေႃပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၸဵမ်ၵူၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈၸဵမ်သတ်း ပေႃးဝႃႈမေႃပိင်ႇၺႃႇၽႂ်ပိင်ႇၺႃႇမၼ်း လိူၵ်ႈလူၺ်ႈၵူၼ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမေႃပိင်ႇၺႃႇၵူၼ်း ဢၼ်ၵိုင်ႇလီမေႃၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလဵဝ် ၽြႃးပဵၼ်သွၼ်။ လိူၵ်ႈလူၺ်ႈၽီၼႆၵေႃႈ ပိင်ႇၺႃႇၽီၼၼ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈမေႃၼႆ ၼႆႉပဵၼ် ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းလဵဝ်။ လိူၵ်ႈလူၺ်ႈသတ်း ပေႃးမေႃပိင်ႇၺႃႇသတ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇၶဝ်ယဝ်ႉ။ ၼႆႉမိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းတူၺ်းလီၼႃ သႃႇထၵဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၵႂၢင်ၶမ်း ပဵၼ်ၵႂၢင်လူင်ၼႂ်းထိူၼ်ႇ ယင်းမီးၸိူင်ႉၼႆ မီးၼွင်ႉယိင်းမၼ်း သမ်ႉလဵင်ႉၵႂၢင်ဢွၼ်ႇမႃးတူဝ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၵႂၢင်ပေႃႈ။ သမ်ႉဢဝ်မႃးပၼ် ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႂၢင်ၶမ်းလူင်ၼၼ်ႉဝႃႈ ပီႈဢၢႆႈဢိူၺ်း ၼႆဝႃႈ ၶႃႈမီးလုၵ်ႈၸၢႆးဢွၼ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးဢွၼ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ႁၵ်ႉၵေႃႈလီႁၵ်ႉၼႃႇ လႅတ်းၵေႃႈမၼ်းလႅတ်းၼႃႇ ၵေႃႈပေႃးၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈပႆႇမေႃသင် ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၶႅၼ်းတေႃႈ သွၼ်ပၼ်မၼ်း ပိင်ႇၺႃႇပဵၼ်ၼင်ႇၵႂၢင်ႁဝ်း လူဝ်ႇလႆႈမေႃၼၼ်ႉ သွၼ်ပၼ်မၼ်းၸီႉၸီႉလႄႈ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇမေႃၼႆ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇမေႃၸီႉၼႆ ၵူဝ်မၼ်းၺႃးၽေးဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ ႁႂ်ႈမႃးသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇ။ တူဝ်သတ်းၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈမေႃသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇႁင်းၶဝ်။ ၸွင်ႇမေႃ။ မေႃ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵႆႇၼႆၵေႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၶဝ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉႁေ တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၶႆႇ တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၶႆႇမႃးယဝ်ႉၼႆ မေႃႁွင်ႉၸိပ်ႉၸိပ်ႉၼႆ မႄႈၶဝ်သွၼ်ၶဝ်ၵိၼ်ၼႃ မဵဝ်းၼႆႉလူဝ်ႇၵိၼ်ၼေႃႈၼႆ မႄႈၶဝ်ၸွင်ႇႁွင်ႉ ၵုၵ်ႉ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 ၼႆ ႁွင်ႉၵိၼ်ၼေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈမႃးၵိၼ်ၼႆ ယိူင်ႈမႄႈၶဝ်။ ပေႃးမႄႈၶဝ်ဢဝ်တိၼ်ၶေႇၽၢႆႇလင် ၶႅတ်းၶႅတ်းၶႅတ်းၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇၶၢမ်ႇၶေႇၸွမ်း ၶဝ်ယိူင်ႈၸွမ်းဢေႃႈ။ မႄႈၶဝ်ႁွင်ႉဢူတ်ႉၼႆ ႁွင်ႉပၼ်သဵင် မီးၽေးၶဵၼ်ၼေႃႈၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈႁွင်ႉၸွမ်းဢေႃႈ။ ၸွင်ႇႁွင်ႉ။ ႁွင်ႉ။ ၼႆႉမႄႈၶဝ်သွၼ်ၶဝ်ၼႃ။ မိူၼ်ၼင်ႇမႅဝ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈသွၼ်လုၵ်ႈမၼ်း တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ယွပ်းၼူ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ယူႇ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႆတူဝ်ၼႆ မၼ်းၵေႃႈသွၼ်ၼႆ ပိင်ႇၺႃႇၽႂ်ပိင်ႇၺႃႇမၼ်း မၼ်းၸွင်ႇမေႃသွၼ်ၵၼ်။ တိုင်ႈဢွၼ်ႇ ၵႂၢင်ဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼႆ မႄႈမၼ်းဢဝ်မႃးၸူးတီႈဢူးလုင်းၶဝ် မႂ်းသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇတီႈဢူးလုင်းသေလီလီၼႃႈ ၼႆ။ မၼ်းၵေႃႈထွမ်ႇသူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်း မႃးယူႇၸွမ်းၵႂၢင်ၶမ်း ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ယူႇၵႂႃႇ သွၼ်ပၼ်မၼ်းပိင်ႇၺႃႇၵႂၢင် ဢၼ်လူဝ်ႇလႆႈမေႃၼၼ်ႉၼႆႉ သွၼ်ပၼ်မၼ်းႁႂ်ႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလႅပ်ႈ မၼ်းၵေႃႈၶၢမ်ႇယၢပ်ႇႁေ သွၼ်ၼႆ ၸင်ႇဝႃႈ လႆႈၽၢတ်ႇမႄႈမၼ်းၼႆႉ မႃးၶၢမ်ႇသွၼ် ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈမေႃပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆႉၼႆ ပေႃးဢမ်ႇၽၢတ်ႇၸႃႇတိၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆ ဢမ်ႇမေႃလႆႈဝႃႈ ၸွင်ႇတေမေႃလႆႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇၼႆ လူဝ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇဢူႈမႄႈ လူဝ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇၸႃႇတိၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇတေပဵၼ်လႆႈ။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈသွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်လၢႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇတီႈၵႆ ၵႂႃႇမိူင်းတၵ်ႉၵသူဝ်ႇ ၵႂႃႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈသွၼ်လၢႆးမႃးၼႆႉ ၸင်ႇတေပဵၼ်ၵေႃႉၸၢႆးၵတ်ႉၶႅၼ်ႇႁတ်းႁၢၼ်မႃး ၸင်ႇတေမေႃပိင်ႇၺႃႇတဵမ်တူဝ်မႃး ၸင်ႇတေမႃးပွင်ၵၢၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးလႆႈ ၸင်ႇတေမီးတၢင်းႁူႉၼမ်တၢင်းႁၼ်ၵႂၢင်ႈႁေ ၸင်ႇတေႁဵတ်းလႆႈၵၢၼ် ပုၼ်ႈတႃႇလဵင်ႉတူဝ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆ တိုင်ႈၵႂၢင်ဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မႃးသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇတီႈ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈသွၼ်မႂ်းမူတ်းယဝ်ႉ မႂ်းၵေႃႈ တၼ်းၼႆႉလႆႈလႅတ်းယဝ်ႉၵႂႃႇၼႆ တၼ်းတီႈလႅတ်းယဝ်ႉ တၼ်းၼႆႉမႂ်းၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉလႆႈၵႂႃႇလီလႆႈယဝ်ႉၼႆ ပွႆႇမၼ်းၵႂႃႇလီ ၸွမ်းတႆးၵေႃႉၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃၵိၼ် မဵဝ်းၼိုင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ယိူဝ်ႈ ၵႂႃႇႁႃၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ႁဵတ်းၼႆၵိၼ်ၵိၼ် ထိုင်ၼင်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ၵႂၢင်ဢွၼ်ႇဢိတ်းတူဝ်ၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇထုၵ်ႇ မူးသိူဝ်ၵွင်ႈ သမ်ႉမႃးႁၢင်ႈၶိုမ်းဝႆႉဝႃႈ။ ပေႃးမႃးႁၢင်ႈၶိုမ်းၼႆၵေႃႈ ႁုတ်ႉပၼ်တိၼ်မၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈႁွင်ႉ ဢူဝ်း ၵဝ်ၺႃးၶဵၼ်ဢေႃႈ ၼႆ ႁွင်ႉမၢင်ႇ ၸွမ်းၼင်ႇဝႃႈ မၼ်းလႆႈထူပ်းၶဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁုတ်ႉပၼ်တိၼ်မၼ်းၼႆႉ ၸၼ်ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈ။ ၸိူဝ်းပဵၼ်တႆးၵေႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ဢႅၼ်ႇပၢႆႈ။ မီးၶဵၼ်ဢေႃႈ တႆးၵေႃႉႁဝ်းဝႃႈ ၺႃးၶဵၼ်ဝႃႈ ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈလႄႈ ၼႆ ၶဝ်ပၼ်သတိၵၼ်ၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽႅဝ်မိူဝ်းၶိုၼ်းတီႈယူႇၶဝ်ၼၼ်ႉၼႄႇ ၵႂၢင်ဢွၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႃးမႃး။ မႄႈၼႆႉ မႆႈၸႂ် ႁဵတ်းႁိုဝ် လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ်လူး ၼႆ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆ ပိူၼ်ႈသမ်ႉလၢတ်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးမႂ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ မၼ်းထုၵ်ႇႁဵဝ်ႉ မၼ်း ႁွင်ႉႁေလႄႈ ႁဝ်း ထုၵ်ႇႁဵဝ်ႉထုၵ်ႇၶိုမ်းႁေ မၼ်းႁွင်ႉလႄႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ဢႅၼ်ႇပၢႆႈ။ မၼ်းတေႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ မူႉသိူဝ်းၶဝ်တေၺွပ်းဢဝ် မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းၼိူဝ်ႉႁေ တေဢဝ်ၶၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ မႄႈမၼ်းၵေႃႈႁႆႈ သေလၢႆလုၵ်ႈမၼ်းၼႃႇ ၵႂႃႇၸူးၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပီႈဢၢႆႈဢိူၺ်း ၼႆ လုၵ်ႈၸၢႆးၶႃႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇဝႃႈ မႂ်းသွၼ်ပၼ်မၼ်း ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃယဝ်ႉ ၼႆ ႁႂ်ႈဢဝ်တိုၵ်ႉၵႂႃႇထုၵ်ႇႁဵဝ်ႉ ထုၵ်ႇၶိုမ်းပိူၼ်ႈဝႃႈလႃႈ ၼႆ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၵဝ်သွၼ်မၼ်းဝႆႉၸေးၸေးယူႇ မႂ်းယႃႇပေမႆႈၸႂ် မႂ်းႁူႉ ယူႇၵမ်းမႃး မၼ်းတေၽႅဝ်မႃးၶိုၼ်းတီႈမႂ်းယူႇ ၵွႆး မႂ်းယႃႇပေၼႅတ်ႈမႆႈၸႂ် ယႃႇပေၵႂႃႇႁႃမၼ်း မၼ်းတေမေႃမႃးယူႇ ၵဝ်သွၼ်မၼ်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႆၼေႃႈ လုၵ်ႈမႂ်းၼႆႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ မေႃပိင်ႇၺႃႇဢေႃႈ ၼႆ။ ပိင်ႇၺႃႇၵႂၢင် ဢၼ်သတ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃၼၼ်ႉ မၼ်းမေႃဝႆႉမူတ်းယဝ်ႉ မႂ်းၶႂ်ႈႁူႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂၢင်ဢွၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတဵၼ်ႈ တဵၼ်ႈ တဵၼ်ႈတူၺ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ဢေႃႈ ၵဝ်ၼႆႉတဵၼ်ႈဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉ၊ ဢူးလုင်းၵဝ်သွၼ်ဝႆႉၼႆႉ တေလႆႈႁဵတ်းၼႆဝႃႈ ၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်တိၼ်မၼ်းယၢႆႉယိူဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယၢႆႉပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းၼႃႇ၊ ဢဝ်တိၼ်မၼ်းယၢႆႉ ယၢႆႉ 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 ယၢႆႉယိူဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယိူဝ်ႈၵေႃႈသမ်ႉပေႃး ၵဵင်ႈၵႂႃႇႁိုၼ်ႈႁိုၼ်ႈၼႃႇ။ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈႁၢင်ႈၼႆ ယၢႆႉပႅတ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈမၼ်းတဵၼ်ႈႁိုင်ၼႆၼေႃႈ။ ၼႆၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈယၢႆႉ ယၢႆႉ ယၢႆႉ ယၢႆႉႁေ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈၼႆ မၼ်းၵေႃႈၼွၼ်းတၢၵ်ႇႁၢႆ ၼွၼ်းတၢၵ်ႇႁၢႆႁေ ၸဝ်ႈၼင်ႇၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသွၼ်မၼ်းၼၼ်ႉ ၼွၼ်းတၢၵ်ႇႁၢႆႁေၵေႃႈ ၵႂႃႇၽၢႆႇၼွႆႉၽၢႆႇလူင်ပႅတ်ႈဝႃႈ ၼေႃႈ။ ၼွၼ်းတၢၵ်ႇႁၢႆ ပေႃးမၼ်းၼွၼ်း တၢၵ်ႇႁၢႆႁေ ၵႂႃႇၽၢႆႇၼွႆႉၼႆၵေႃႈ ၽၢႆႇၼွႆႉၶိုၼ်းယမ်းတူဝ်မၼ်းပႅတ်ႈမူတ်း ၸွင်ႇယမ်း ယမ်း။ မၼ်းသမ်ႉၽၢႆႇလူင်သမ်ႉၼုၵ်းဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းဢဝ်တူဝ်မၼ်းၵိင်ႈၵိူၵ်ႇၵိင်ႈၵိူၵ်ႇႁေ တူဝ်မၼ်းၵေႃႈၵူဝ်ႈပႅတ်ႈမူတ်း မၼ်းမိူၼ်ၵႂၢင်မႂ်ႇၼႃႇ ၼွင်ႉ ဢၢပ်ႇၼႃႇ ၶမ်ႁိုင်ၼႆၼေႃႈ မၼ်းဢွၵ်ႇသၽေႃးၸိူင်ႉၼၼ်။ မၼ်းၵေႃႈၼွၼ်းၵိင်ႈၵိူၵ်ႇႁေ တူဝ်မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼုၵ်းၽၢႆႇၼွႆႉၽၢႆႇလူင်မၼ်းၼႆႉ မဵၼ်ပႅတ်ႈဝႆႉ။ ဝႃႈမဵၼ်ယဝ်ႉၼႆ သမ်ႉပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မႅင်းမူၼ်းသမ်ႉမႃးတွမ် ၼေႃႈ၊ မႅင်းမူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉမႃးတွမ် မႅင်းဢွၼ်ႇသၢင်ႈဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးတွမ်ၼႆ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉႁုတ်ႇလူမ်းၶဝ်ႈၼႂ်းပုမ်မၼ်းဝႆႉ ႁဵတ်းပုမ်မၼ်းတိုင်ႇတိုင်ႇဝႃႈၼႆ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးသွၼ်မၼ်းဝႆႉ ပေႃးထူပ်းၽေးမႃး တေလႆႈႁဵတ်းၼႆၼႃႇၼႆ မၼ်းၵေႃႈႁုတ်ႇလူမ်းၶဝ်ႈဝႆႉၼႂ်းပုမ်မၼ်း ဢဝ်ပုမ်မၼ်းပီးပီးႁေ ဢၢပ်ႇၼႃႇမၼ်းတၢႆႁေလႆႈ 3-4 ဝၼ်းႁေ ၵႂ်ႈပႅတ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ဝႃႈၼႆ ၼေႃႈ။ ၼွၼ်းႁေၵေႃႈ ဢဝ်တိၼ်မၼ်းၼႆႉ လႅင်းယဵတ်ႇဝႆႉသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႆႉ ပိင်ႇၺႃႇၵႂၢင်ဢၼ်ၼႆႉ ယဵတ်ႇတိၼ်မၼ်း မိုဝ်းမၼ်း ယဵတ်ႇသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ပိူၼ်ႈ ႁေ ၶေႃးမၼ်းၵေႃႈ လိူၼ်လူင်းပႅတ်ႈဝႆႉသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ လပ်းတႃႁေ ဢမ်ႇတူင်ႉၼိုင်။ လၢႆးထူၺ်ႈၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သမ်ႉသွၼ်မၼ်းဝႆႉ ၼေႃႈ။ ၶူႈၼင်ၼႆႉၼႄႇ ဢၼ်ယူႇဝႆႉၽၢႆႇတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ တေလႆႈပိၵ်ႉဝႆႉၼႆဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ယူႇၽၢႆႇတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ တေလႆႈထူၺ်ႈၼႆဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ႁႂ်ႈသွၼ်ပၼ်မၼ်းထူၺ်ႈ မီးလၢႆမဵဝ်း လၢႆးထူၺ်ႈၸႂ်ၼႆႉ ထူၺ်ႈတၢင်းႁူၵေႃႈလႆႈၼႆဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်သတ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မေႃၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ပိင်ႇၺႃႇၽႂ်ပိင်ႇၺႃႇမၼ်း ၼႂ်းသႃႇတၵႃႉ သွၼ်မၼ်းႁဵတ်းၼၼ် ဢဝ်တႃမၼ်းလိူၵ်ႈ ပၵ်းၶိုၼ်ႈၽႃႉ ဢွၵ်ႇတႃၽိူၵ်ႇဝႆႉ ႁဵတ်းၼၼ်ၵူၺ်းဝႃႈ ယေႃး။ ႁဵတ်းၼၼ် မၼ်းၵေႃႈယူႇဝႆႉႁဵတ်းၼၼ် မႅင်းမူၼ်းဢွၼ်ႇသၢင်ႈၵေႃႈ မႃးတွမ်ၽၢႆႇမၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် ၼုၵ်းၸွမ်းတူဝ်ၼၼ်ႉ ႁိုင်ၵေႃႈႁိုင်ၶိုၼ်း။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ မူႉသိူဝ်းၼႆႉၽႅဝ်မႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈလႄႇလၢႆဝၼ်းလၢႆဝၼ်းၼႆႉ ၽႅဝ်မႃးၶိုၼ်းတီႈၼၼ်ႈ။ ဢူဝ် တီႈလႂ်ၵေႃႈႁၢင်ႈဝႆႉ မၼ်းၵေႃႈပေႃးလိုမ်းတဵဝ်။ ၼႆႉတေလႆႈဝႆႉ ၵႂၢင်ဢွၼ်ႇတူဝ် တေလႆႈဝႆႉႁိုင်ယဝ်ႉ ၵႂၢင်ၼႆႉ တေလႆႈမႃးလၢႆဝၼ်းလၢႆဝၼ်းယဝ်ႉ တူၺ်းလူး မၼ်းသမ်ႉပေႃး တွင်ႉသမ်ႉပေႃးပီးယဝ်ႉလႄႈ ၼႆ ၵႂႃႇပုပ်ႉတူၺ်းပုမ်ၵႂၢင်ၼၼ်ႉ ပုၵ်းပုၵ်းပုၵ်းၼႆၼႃႇ။ ဢူဝ် မၼ်းသမ်ႉပေႃးၵႂ်ႈ ပေႃးပဵၼ်ၼႆတႄႉ မၼ်းတၢႆလီၼႆၼေႃႈ ၼႆ။ မူႉသိူဝ်းမႃးၵႄႈႁဵဝ်ႉမၼ်း ၶိုမ်းမၼ်း မတ်ႉဝႆႉတီႈတိၼ်ၵႂၢင်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵႄႈၶွၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈၼႆၼေႃႈ မႃးၵႄႈ ၵႄႈလီလီၵေႃႈ ၵႂၢင်ၼၼ်ႉႁဵတ်းၶႅင်ၶႅင်ဝႆႉ မၼ်းပႆႇၼိုင်ႁေဢိတ်း။ မူႉသိူဝ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵႂၢင်တူဝ်ၼႆႉတႄႉ မၼ်းတဵၼ်ႈလႆႈႁႅင်း မၼ်းပေႃးတၢႆဝႆႉ တႃႉၼႆႉ လူဝ်ႇတေဢဝ်မိူဝ်းၵေႃႈ မၼ်းပေႃးၵႂ်ႈလူင် ပႆႇၸၢင်ႈဢဝ်မိူဝ်း ၵဝ်တေယႃႉၼိူဝ်ႉမၼ်းႁေ ဢဝ်မိူဝ်းၵႂႃႇၼႆ။ မူႉသိူဝ်းၵေႃႈဝၢင်းပႅမ်မၼ်းလႄႈ ထွတ်ႇၽႃႉမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇလႄႈၼႆ ၵႂႃႇႁႃတွင်ဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃ ႁၢင်ႈမိူၼ်ဝႃႈ ၵႂၢင်တူဝ်ၼႆႉတၢႆယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇတိတ်းၸႂ် ၶိုမ်းမၼ်းႁေ မၼ်းၵႂႃႇႁႃတွင် တေၵႂႃႇတႅပ်းမႆႉ တေၵႂႃႇႁႃတႅပ်းတွင်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂၢင်ၼၼ်ႉလွမ်တူၺ်း မူႉသိူဝ်းၵႂႃႇၵႆမၼ်း မၼ်းၵေႃႈၽုတ်းလုၵ်ႉႁေ တိုပ်ႇတိၼ် ပိုၵ်းပိုၵ်းပိုၵ်းၼႆႁေ ၸွၵ်းထၢင်ႇလူင်ၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႆၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼႆႁေ လွတ်ႈၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇၽႂ်ပိင်ႇၺႃႇမၼ်းၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇမေႃဝႆႉ ပေႃးမေႃၼႆ ၸင်ႇလႆႈလွတ်ႈတၢင်းတၢႆ ၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လိၵ်ႈလၢႆး ပိင်ႇၺႃႇၵူၼ်းၼၼ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈမေႃဝႆႉ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇသွၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းယူႇလၢႆလၢႆႁေ မေႃမႃးၼႆ ၸွင်ႇႁဝ်းလႆႈမေႃလႄႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇႁဵၼ်းသွၼ်ဢဝ် ပိူင်ၼင်ႇၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃၼၼ်ႉ။ ပေႃးမေႃၼႆၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းပၢၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇတေၸၢင်ႈႁႃလႆႈငိုၼ်းၶမ်း ပေႃးမီးငိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ၸင်ႇတေ ၸၢႆႇၵေႃႈ ၸင်ႇတေသိုဝ်ႉႁေ ၸင်ႇတေၸၢင်ႈမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ် ၸင်ႇတေမေႃၵိၼ်မေႃလူႇဝႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီး သမ်ႉၵေႃႈတေၽၢၼ်ၼႆၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇႁႂ်ႈလၵ်ႉပိူၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ၸွင်ႇတေဢမ်ႇပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၵုသူလ်ႇ ပဵၼ်။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈတွင်ႉႁဝ်းဢမ်ႇတဵမ်ၼႆၵေႃႈ မိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၵႆႉၸၢင်ႈယၢဝ်း မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ် လူဝ်ႇလႆႈမီးပိင်ႇၺႃႇသေမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမီးပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၵေႃႈ ဝႃႈဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပိင်ႇၺႃႇၽႂ်လဵင်ႉၸဝ်ႈမၼ်းဝႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ သႂ်ႇပဵၼ်သႃးၼႆ တၢင်းမေႃၽႂ်တၢင်းမေႃမၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းလဵင်ႉလႆႈသၢႆၸႂ်ႁဝ်း။ မီးလူးဝႃႈ ၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇ တီႈမိူင်းတၵ်ႉၵသူဝ်ႇမႃး ၵႃႈမေႃ ၵႃႈတေႁဵတ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇပဵၼ်ၵေႃႈ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈပဵၼ်ဢိူဝ်ႈ။ ၵႃႈႁဝ်းမေႃမႃး ၵႃႈၶႂ်ႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းလူင်းၵႂႃႇ ၵူႈဢၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇဝႃႇ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵႂႃႇႁဵတ်း ၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈမႃးပဵၼ် engineer ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၵၢမ်ႇဝၼ်းလင်မၼ်းဢမ်ႇပၼ် ဝႃႈတႃႇတေလႆႈႁဵတ်းၵိၼ် engineer ၵေႃႈ မၼ်းၵႂႃႇႁဵတ်းၵေႃႇသၢင်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈၵႂႃႇလၢႆႈႁဵတ်းတၢင်ႇလွင်ႈပႅတ်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇဢမ်ႇမီး၊ မီးဢိူဝ်ႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းပဵၼ်မေႃယႃလူင် ၵွႆးၵႃႈ မႃးယႃၵိၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပၼ်ဢၵျိူဝ်း ဢမ်ႇပၼ်ၽွၼ်းလီ မၼ်းလႆႈၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တၢင်ႇမဵဝ်းၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇပီႈဢၢႆႈႁဝ်း ပီႈဢၢႆႈၶႅၼ်းတွင်ႉႁဝ်းၵေႃႉ ယူႇတီႈၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ၸၢႆးၵျေႃႇမိၼ်းၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ် မၼ်းၵႂႃႇသွၼ်တီႈယၼ်ႇၵုင်ႇၼႆႉ မၼ်းလႆႈပဵၼ်ၽၢႆႇ engineer။ ဝၼ်းမၼ်းႁပ်ႉၶူးၼၼ်ႉ ၼုင်ႈသိူဝ်ႈၶူတ်ႉလမ်မေတိုဝ်း တၢင်ႇမၢၵ်ႇႁူဝ်ငႅပ်ႈၵိူင်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇႁပ်ႉပွႆႉၼႆႉ ၸွမ်းၼႃႇ ထႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၸွမ်းဢူႈမၼ်းမႄႈမၼ်းၼႆႉ။ ယူႇတင်းမီးဢၢႆႈမၢၼ်ႈၵေႃႉ သမ်ႉမႃးၶၢႆသင်ၼႆ မႃးၶၢႆလႅၼ်းယႃႈ မႃးၶၢႆပူႉ ဢဝ်တိူၵ်ႈဢွၼ်ႇႁွႆႈၶေႃးမၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈပႆတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၶၢႆပူႉဢွၼ်ႇ ၶၢႆလႅၼ်းယႃႈ။ ပီႈဢၢႆႈ ၵိၼ်ပူႉၶႃႈ ၵိၼ်လႅၼ်းယႃႈဢိူၺ်း ၼႆ ပီႈၸၢႆးႁဝ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ၵိၼ်ပူႉၵွၼ်ႇ ၵိၼ်ၾႆးၵွၼ်ႇ လုတ်ႇၼႆ။ မၼ်းၵေႃႈတူၺ်းပီႈဢၢႆႈႁဝ်း၊ သူၼႆႉဢၢပ်ႈၵျေႃႇၵၼ်ၼေႃႈ သူဢဝ်ပွႆႉဢဝ်ၶူးၼႆႉ ႁွင်ႉမိူဝ်းႁပ်ႉပွႆႉႁပ်ႉၶူးၼၼ်ႉၼႆႉ။ ၸွင်ႇဢၢပ်ႈၵျေႃႇႁႃႉ။ ဢၢပ်ႈၵျေႃႇဢိူဝ်ႈ ၵွပ်ႈႁဝ်းၶတ်းၸႂ်မႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် မႃးထိုင်တီႈယွတ်ႈ ႁွတ်ႈတီႈပၢႆမၼ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵျေႃႇၸႂ် ၵျေႃႇၶေႃးမၼ်းၼႃႇ။ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵျေႃႇႁင်းၵဝ်ဢိူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ ဢၢႆႈၼၼ်ႉၵေႃႉသမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ၶႃႈႁဝ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းမိူဝ်းၵႂႃႇႁပ်ႉ engineer ၵျေႃႇၶႅၼ်းၵဝ်ႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ မၼ်းဢမ်ႇပၼ် လႆႈမႃးၶၢႆလႅၼ်းယႃႈ ၶၢႆပူႉဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉမၼ်းဢမ်ႇပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေဝႃႈ ၵႃႈႁဝ်းမေႃ ႁႂ်ႈၵႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၸႃႇတၵထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းၵႂႃႇသွၼ်ပၺ်ႇၺႃႇတီႈ ၼႂ်းၶႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ဢတ်ႉထႃႇရသ 18 ပိူင်ဝႃႇ။ တၢင်းမေႃၼႆႉ မီးလၢႆမဵဝ်းၵေႃႈ 18 ပိူင်ၼႆႉ ၵႂႃႇသွၼ်ႁႂ်ႈမေႃမႃးလီလီငၢမ်းငၢမ်းယဝ်ႉၼႆ သြႃႇဝႃႈ မိူဝ်းလႃႈယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈမိူဝ်းၵႂႃႇ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈမၼ်းမေႃ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းမဵဝ်းၼႆႉၵျႃႉၼႆ မၼ်းၵႂႃႇဝၵ်ႉ၊ ၵေႃႉသမ်ႉၶိုၼ်းဝႃႈ ႁဵတ်းမဵဝ်းၼႆႉလီ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်း မၼ်းသမ်ႉမေႃၵူႈမဵဝ်း ၵွႆးၵႃႈ ၵႃႈမီးၵႃႈမၼ်းၵႂႃႇၽႅဝ်ႁဵတ်းၵေႃႈ ဢဝ်ဢမ်ႇပေႉၵၢၼ်ပႅတ်ႈ ၶဝ်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ သထေးၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ် ၵွႆးၵွႆးၵႂႃႇၽၢၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၸင်ႇၶိုၼ်းၽႅဝ်မႃးၶိုၼ်းၸူးသြႃႇမၼ်းၼႆႉသေ မႃးလၢတ်ႈ သြႃႇ ၶႃႈႁဝ်းသွၼ်ၵႂႃႇတၢင်းမေႃတီႈသြႃႇႁဝ်းၼႆႉ 18 ပိူင်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၸႂ်ႉၵိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈၼႆ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႃႈဢမ်ႇလႆႈ တူၺ်းပိူၼ်ႈမေႃၼိုင်ႈဢၼ်ၵွႆး ပိူၼ်ႈယင်း ၸႂ်ႉၵိၼ် လဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး လဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉမေး ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉလႆႈမူတ်းဢိူဝ်ႈ။ မႂ်းမေႃတင်း 18 မဵဝ်း ဝႃႈဢမ်ႇလႆႈၼႆ မႂ်းၵႂႃႇႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ။ ၶႃႈႁဵတ်းၵူႈမဵဝ်းဢေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈႁဵတ်း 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 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈႁဵတ်းၼႆဝႃႇ။ ၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ႉၼႆ ၵူၼ်းၸႂ်ၼမ်မူႇၼႆႉ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ၵၢၼ်။ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇႁိုဝ် မိူၼ်ၼင်ႇပိူၼ်ႈပိုၼ်ငိုၼ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈပိုၼ်ငိုၼ်းၼႆႉ မႂ် 500 ၼႆႉ ယၢၼ်ႇတူၵ်းမႃးၽၢၵ်ႇၼိုင်ႈ ၽၢႆႇသၢႆႉႁဝ်း၊ မႂ် 1000 ၼႆႉ သမ်ႉယၢၼ်ႇတူၵ်းမႃးၽၢႆႇၶႂႃႁဝ်း။ ႁဝ်းသမ်ႉၶႂ်ႈလႆႈတင်းသွင်ဢၼ်ႁဝ်း ဢၼ်ၼႆၵေႃႈလႄႈ ၽၢႆႇမႂ် 500 ၵေႃႈၶႂ်ႈၵႂႃႇဢဝ် ၽၢႆႇမႂ် 1000 ဝူင်ႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈၵႂႃႇဢဝ်ၼႆ ၽၢႆႇပုၼ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇထိုင် ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈဢမ်ႇထိုင် ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၵွႆး။ ၸွင်ႇႁဝ်းတေလႆႈ ႁႃႉ လႆႈဢၼ်ပဝ်ႇလၢႆၵွႆး ႁဝ်းၵေႃႈ။ ၼႆႉၵွပ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၼမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းယၢမ်ႈဢၼ်လႂ် ပေႃးႁဝ်းမေႃဢၼ်လႂ်ၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၵွႆးၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပေႃးၵိၼ်ပေႃးယႅမ်ႉ။ သြႃႇၸင်ႇဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ မႂ်းၵႃႈမီးၵႂႃႇႁဵတ်းလႄႈဢၢႆႈဢိူၺ်း ၵဝ်တေသွၼ်မႂ်းပၺ်ႇၺႃႇထႅင်ႈမဵဝ်း မႂ်းၶိုၼ်ႈၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉၼႆႉလူးၼႆ။ ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉ ဢမ်ႇပေႃးယႂ်ႇဢမ်ႇပေႃးလဵၵ်ႉၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၽႅဝ်ၵၢင်မၼ်းယဝ်ႉၼႆ သြႃႇလူင်ၶဝ်သမ်ႉဝႃႈ ဢၢႆႈၸိူဝ်းၼႆႉ တပႄးၶဝ်ၸိူဝ်း သူၵူၼ်းႁႅင်းသီႇႁႃႈၵေႃႉၼႆႉ သူၶွၼ်းတူၼ်ႈမႆႉၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၵၼ်မႃးၶွၼ်းတူၼ်ႈမႆႉ ဢၢႆႈမီးၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉ ၵဝ်တေယၢၼ်ႇတူၵ်းယဝ်ႉၼႆ မၼ်းႁွင်ႉပွင်းဝႃႇ ႁွင်ႉႁႆႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် ၵူဝ်တူၵ်းၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈၵွပ်ႇဝႆႉမႆႉဢွၼ်ႇၵိင်ႇၼိုင်ႈၵွႆးဝႃႇၼႆႉ။ မႆႉတႄႉမီးလၢႆၵိင်ႇ ၼိူဝ်ၼၼ်ႉမီး 18 ၵိင်ႇဝႃႇ မီးလၢႆၵိင်ႇ။ မၼ်းၵွပ်ႇဝႆႉၵိင်ႇလဵဝ်ဝႆႉ ၵူဝ်တူၵ်းၼႃႇ ႁွင်ႉ ႁွင်ႉ ႁွင်ႉ။ သြႃႇမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ဢၢႆႈ မႂ်းႁွင်ႉဝႆႉလႃႇၼႆ။ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶွၼ်းတူၼ်ႈမႆႉ ၶႃႈၵူဝ်တူၵ်းဢေႃႈၼႆ။ ၸင်ႇၵူဝ်တူၵ်းသင် မႆႉမီးပဵၼ် 18 ၵိင်ႇ ဢၢႆႈ ၼႆဝႃႇ။ ၸိူင်ႉမႂ်းဢမ်ႇတဝ်ႉဢဝ်ၵွတ်ႇဢဝ်ၵူႈၵိင်ႇလႃႇ မၼ်းဢမ်ႇတူၵ်းယဝ်ႉၼႆ။ မၼ်းဢမ်ႇၵွပ်ႇလႆႈၶႃႈၼႆဝႃႇ ၶႃႈတဝ်ႉၵိင်ႇလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇဢမ်ႇတူၵ်းဢေႃႈ ပေႃးတဝ်ႉၵူႈၵိင်ႇၼႆ တူၵ်းဢေႃႈၼႆဝႃႇ။ ၸွင်ႇတေတူၵ်း ဢမ်ႇတူၵ်း။ သြႃႇၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၼႆ မႂ်းလူင်းလႄႈၼႆဝႃႇၼႆႉၼႃႇ။ လူင်းမႃး ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉပၺ်ႇၺႃႇထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၵဝ်သွၼ်မႂ်း။ ဢၼ်ႁဝ်းတေႁဵတ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းဢၼ်လဵဝ်ၵႂႃႇ ႁဵတ်းမၼ်ႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇၵႅၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတေႁႃလဵင်ႉတွင်ႉမႂ်းလႆႈ။ မႂ်းယႃႇပေၸႂ်ၼမ် မႂ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းဢၼ်လႂ်ၼေႃႈ ၵႃႈတီႈမိူင်းသူၼၼ်ႉ ဢီႈသင်ၶၢႆလီ ဢီႈသင်ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ဢီႈသင်ပိူၼ်ႈလႆႈၸႂ်ၼမ် မႂ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ႁဵတ်းဢၼ်လဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းဢမ်ႇပေႉၵိၼ်ၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇမႂ်းၵွပ်ႇၶိုၼ်ႈၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉၼႆဝႃႇ။ ၸွင်ႇမႂ်းၵႂႃႇဝၵ်ႉတင်း 18 ၵိင်ႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇဝၵ်ႉၶႃႈၼႆ။ ပေႃးမႂ်းဝၵ်ႉတင်း 18 ၵိင်ႇ တေပဵၼ်ႁိုဝ်။ ပူင်းတူၵ်းၶႃႈဢေႃႈၼႆ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မႂ်းလႆႈဝၵ်ႉၵိင်ႇလဵဝ်ၼၼ်ႉ။ ၼႆႉၵေႃႈမိူၼ်ၼႆဢေႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမေႃဢၼ်လႂ်ၼႆၵေႃႈ လူဝ်ႇဝၵ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢၼ်လႂ်ပဵၼ်ၵၢၼ်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝၵ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်လႂ်ၸမ်ႁဝ်း မၼ်းၼႅတ်ႈၼႃႈႁိပ်ႈၼႃႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆ သြႃႇသွၼ်ပၼ်မၼ်းၵေႃႈ။ ႁႂ်ႈၸင်ႇဝႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မေႃမဵဝ်းလဵဝ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းႁႃလဵင်ႉတွင်ႉႁဝ်းလႆႈလႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႈပဵၼ်သင်ၼႆ ၶဝ်ႈပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇယဝ်ႉဝႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ တၢင်းမေႃဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ သူၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈဝႃးၵေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇပႃးၽွင်ႈ တၢင်းမေႃဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ဢမ်ႇလီမေႃၼႆႉ ၸွင်ႇမီး၊ ဢမ်ႇမီး။ ၵွႆးၵႃႈ ဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းတႄႉၵေႃႈမီးဢိူဝ်ႈ။ ဢၼ်ဢမ်ႇလီမေႃၼၼ်ႉတႄႉဢမ်ႇမီး။ ၵွႆးၵႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃၵူႈမဵဝ်းယူႇ ၵွႆးၵႃႈ မၢင်မဵဝ်း ဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းၼၼ်ႉတႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလီႁဵတ်း ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇႁဵတ်းၼၼ်ႉတႄႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဝႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီး ယၢၼ်ႇတၢင်းႁူႉႁဝ်းႁေဝႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ဢမ်ႇလီမေႃၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းမီး၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃယူႇၵူႈမဵဝ်း၊ ဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မီးယူႇ၊ ၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈပွင်ႇၸႂ်ၼႃႇ။ သိပ်ႉပၼ်ႉၸ ၼႆႉ လွင်ႈလႆႈတၢင်းမေႃၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလီ။ ၼႆႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမေႃသင်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းယႃႇပေၵႂႃႇၸႂ်ၼမ်ၼေႃႈ၊ လူဝ်ႇလႆႈယမ်ႈဢဝ်ဢၼ်လဵဝ်ဝႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးသြႃႇသမႃး မႃးသွၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ သတ်းၵေႃႈ မၼ်းမေႃ ၵၢၼ်ၼႆႉမေႃ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးဢူႈမႄႈသွၼ် သြႃႇသမႃးသွၼ်ပၼ်ၼႆ ၽႂ်ၵေႃႈ မၼ်းမေႃတူၵ်းလွၵ်းတူၵ်းဢႅၵ်ႇမၼ်း ၸွင်ႇတေမေႃ။ တေပဵၼ်ၵႂၢႆးထႆၼႃးၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတင်ႈသွၼ်ႁႂ်ႈလီလီငၢမ်းငၢမ်း၊ တေပဵၼ်ဝူဝ်းၸၼ်လေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတင်ႈသွၼ်ႁႂ်ႈလီလီငၢမ်းငၢမ်း မၼ်းၸင်ႇတေမႅၼ်ႈၸွမ်းႁွႆးမၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇမီးသြႃႇသမႃးႁႂ်ႈသွၼ်ၼႆတႄႉ မၼ်းၸၢင်ႈမိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉတီႈၼႂ်းၸႃႇတၵထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵျွင်းၶဝ် ၵႂႃႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈၼွၵ်ႈ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်သြႃႇလူင် တိသ်ႉသႃႇပႃႇမွၵ်ႉၶၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆး 500 မႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈမၼ်းဝႃႈ။ ပေႃးႁဵၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈၼႆ ၶဝ်သမ်ႉလဵင်ႉဝႆႉၵႆႇတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ၵႆႇတူဝ်ၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၶိင်ႇၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉၶၼ်ၶိင်ႇမၼ်းမၢၼ်ႇမၢၼ်ႇ လုၵ်ႉၶၼ်ၶိင်ႇမၼ်းမၢၼ်ႇမၢၼ်ႇ ၵၢင်ဝၼ်းၶၼ် ၶၢဝ်း 9 ၼႃႇလီႇၶၼ် ၵၢင်ၶိုၼ်းၶၼ် ထႃႈၶၼ်ၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁဵၼ်းလၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၸွမ်းသဵင်ၵႆႇၶၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁႂ်ႈမေႃ ႁႂ်ႈယဝ်ႉၵႂႃႇၸုပ်ႈလႂ်ၸုပ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်ၼင်ႇပွၵ်ႈမႃး ၵႆႇတူဝ်ဢၼ်ၶၼ်သဵင်မၢၼ်ႇမၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ သမ်ႉတၢႆၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ ၶဝ်သမ်ႉၶိုၼ်းၵႂႃႇႁႃမႃး လႆႈမႃးထႅင်ႈၵႆႇဢွၼ်ႇ ၵႆႇပေႃႈတူဝ်ၼိုင်ႈ ဢဝ်မႃး ဢဝ်ၵႆႇတူဝ်ၼႆႉၶၼ်ဝႆႉ ႁဝ်းလုၵ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇၼႆ။ ၵႆႇတူဝ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉၶၼ် သမ်ႉဢမ်ႇႁူႉၶိင်ႇမၼ်းဝႃႈၼႆ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶိင်ႇၶၼ်ၵေႃႈ လုၵ်ႉၶၼ်၊ မၢင်ပွၵ်ႈ မၼ်းတိုၵ်ႉၼွၼ်းဝၢၼ်ၵေႃႈ လုၵ်ႉၶၼ်၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉ မၼ်းၵေႃႈ လုၵ်ႉႁေဝႃႈလိၵ်ႈဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈ ထိုင်ၶိင်ႇၶၼ်ၵေႃႈ သမ်ႉပႆႇၶၼ် ဢမ်ႇလႆႈဝႃႈလိၵ်ႈ ႁဵတ်းၼႆဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မေႃပိင်ႇၺႃႇ ၶဝ်ၸင်ႇၸႂ်လမ် ၵႆႇတူဝ်ၼႆႉ ၶၼ်ဢမ်ႇႁူႉၶိင်ႇ မႃးႁဵတ်းၵႆႇတေႃႇမေႃႈပႅတ်ႈလႄႈ ၼႆဝႃႈၼႆ။ ၸွင်ႇသူႁူႉၸၵ်းၵႆႇတေႃႇမေႃႈ။ ၶဝ်ထိူဝ်ၶေႃးယူႇ ႁုင်ၵိၼ်ၼိူဝ်ႉမၼ်းပႅတ်ႈဝႃႈၼၼ်။ ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင် ၵႆႇတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ၸဵမ်မိူဝ်ႈမၼ်းလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ မၼ်းတႅၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ဢမ်ႇပေႃးႁိုင် မႄႈမၼ်းသမ်ႉတၢႆပႅတ်ႈဝႃႈ။ ပေႃးမႄႈမၼ်းတၢႆယဝ်ႉၼႆ မၼ်းယႂ်ႇလူင်မႃးႁင်းၵူၺ်း ၶိင်ႇၶၼ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉ ဢူႈမၼ်းၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီး၊ ၶိင်ႇၶၼ်ၵေႃႈ မၼ်းယိၼ်းပိူၼ်ႈၶၼ် ဢႅၵ်ႇၵႃႇလႅၼ်ႇဢႅၵ်ႇ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉဢႅၵ်ႇၵႃႇလႅၼ်ႇဢၢၵ်ႇၼႆ ႁင်းၵူၺ်းမၼ်း ႁင်းၵူၺ်းမၼ်း။ ၶႂ်ႈၶၼ်ၶိင်ႇလႂ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉၶိင်ႇမၼ်း မၼ်းဢမ်ႇမီးသြႃႇသွၼ်ၼႆ။ ပေႃးဝႃႈမီးဢူႈမၼ်း မႄႈမၼ်းၼႆတႄႉ တေသွၼ်မၼ်းၵိၼ် ၶၢဝ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းႁႃၵိၼ် ၶၢဝ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းလူင်းၵွၼ်းၼႆ။ ပေႃးမီးပေႃႈမၼ်းၵေႃႈ ဢၢႆႈဢိူၺ်း လုၵ်ႈဢၢႆႈ ၶၢဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၽတ်ႉပိၵ်ႇႁႅင်းႁႅင်း ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၶၼ်သဵင်ဝၢၼ်ဝၢၼ် ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ။ ၵႆႇတူဝ်ဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းမီးပေႃႈမၼ်းသွၼ်ၼႃႇ မၼ်းၶၼ်ၵေႃႈသဵင်ဝၢၼ် ၶိင်ႇၵေႃႈမၢၼ်ႇ။ တႃႇဝႃႈ ၵႆႇဢွၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးသြႃႇဢၼ်သွၼ်မၼ်းၼႆလႄႈ မၼ်းၶၼ်ၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇတူၵ်းလွၵ်းတူၵ်းဢႅၵ်ႇမၼ်း ဢမ်ႇတူၵ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇတူၵ်းလွၵ်းတူၵ်းဢႅၵ်ႇမၼ်း ဢမ်ႇမေႃသင်လႄႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ႁဵတ်းၵႆႇတေႃႇမေႃႈဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႃႇဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈတူၵ်းလွၵ်းတူၵ်းဢႅၵ်ႇမၼ်းၼႃႇ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၼႆႉ တၢင်းမေႃၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမေႃ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသွၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၸၢင်ႈတေႃႇမေႃႈၼႆႉ ၸၢင်ႈတေႃႇႁႃႉ တေႃႇမေႃႈငရၢႆးဢေႃႈ။ ၼႆႉ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃးသွၼ်ပၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇလႃႈလီႈမီး ဢမ်ႇလႃႈလီႈၺႃးဝႆႉ ၸွင်ႇတေလႃႈလီႈၺႃး။ ပုတ်ႉထပႃႇတေႃး တုင်ႇလၽေႃးဝႃႈ တႃႇဝႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေပဵၼ်ၽြႃးမႃး ၼိုင်ႈၸဝ်ႈ ၼိုင်ႈၸဝ်ႈ ၼိုင်ႈသူၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းယၢပ်ႇၼႄႇၼေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ မၼ်းယၢပ်ႇ တႃႇတေပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈယၢပ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တႃႇတေပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ မၼုသ်သတႃႇၽႃႇဝေႃး တုင်ႇလၽေႃးၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈမိူင်းသၢင်ၼႆႉ ဢဝ်ၶဵမ်ပွႆႇတူၵ်းမႃးလဵမ်ႈၼိုင်ႈ၊ သမ်ႉလုၵ်ႉတီႈမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ တင်ႈဝႆႉပၢႆၶဵမ်ဢွၼ်ႇလဵမ်ႈၼိုင်ႈ ဝိုတ်ႉတူၵ်းမႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈပၢႆၶဵမ်သွင်ဢၼ်ၼႆႉ မႃးတေႃႇၺႃးၵၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းတေငၢႆႈငၢႆႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈထၢမ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၶဝ်ဝႃႈ ပၢႆၶဵမ်ဢၼ်မီးတီႈမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ တင်ႈဝႆႉ ဢၼ်သမ်ႉလုၵ်ႉတီႈမိူင်းသၢင်ႁေ ပွႆႇလူင်းမႃး ႁႂ်ႈပၢႆမၼ်းမႃးတေႃႇၵၼ်ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းတေငၢႆႈငၢႆႈႁႃႉ ရႁၢၼ်းၶဝ်ဢိူၺ်းၼႆ။ ရႁၢၼ်းၶဝ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈတီႈၶႃႈ မိူင်းၵူၼ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈၵႂၢင်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁူႉၶဵမ်တေၵႂႃႇပၵ်းဝႆႉတီႈလႂ်၊ မိူင်းသၢင်ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသမ်ႉသုင်ၼႃႇ သမ်ႉၵႂၢင်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇႁူႉတေလုၵ်ႉတီႈလႂ်ႁေ ဝိုတ်ႉတူၵ်းမႃး တႃႇဝႃႈတေၺႃးၵၼ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ တႃႇတေပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ယၢပ်ႇသေၼၼ်ႉၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈ ဝႃႈ။ ၸွင်ႇယၢပ်ႇႁႃႉ ဢမ်ႇယၢပ်ႇႁႃႉ။ တႃႇတေပဵၼ်ၽြႃးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ သမ်ႉယၢပ်ႇသေၼၼ်ႉၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈ ယၢပ်ႇသေတႃႇတေပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းမႃးၺႃးၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉၼႆ ပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢဝ်ၺၢၼ်ႇသပ်ႉပိၺ်ႇၺုလႄႈ မႃးႁေႃးပၼ် ဢၼ်ဝႃႈ သဵၵ်ႈပဵၼ်ႇၸႃႇၼႆႉ တၢင်းမေႃၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃဝႆႉၼႆ တႃႇႁဝ်းတေမေႃတၢႆၼႆၵေႃႈ မၼ်းမီးလၢႆးမၼ်း။ ၸွင်ႇတေမီးႁိုဝ်။ မီး။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉတေႃႈလဵဝ် ၽႂ်ၽႂ်ၵေႃႈ ၵူဝ်တၢႆ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၵူႈၵေႃႉ။ ၸွင်ႇၵူဝ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၵူဝ်ႁႃႉ။ ဢွၼ်ၵၼ်ယွၼ်းသူး ၽႃႇသႃႇၽႂ်ၽႃႇသႃႇမၼ်း ၵူၼ်းၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈတႆးၶႄႇမၢၼ်ႈ ၵလႃးၶၢင်ယၢင်းတႆး ဢမ်ႇဝႃႈ ၽႂ်ၽႂ်ၵေႃႈ ပေႃးၸမ်တေတၢႆမႃးၼႆ ၵူဝ်။ ၸွင်ႇၵူဝ် ဢမ်ႇၵူဝ်။ မေႃယႃမီးၵႃႈလႂ် ၵႂႃႇႁွင်ႉမႃးလႄႈ၊ မေႃယႃၵတ်ႉၵေႃႉလႂ် ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ၵႂႃႇႁွင်ႉမႃးယႃလႄႈ၊ သဵင်ႈငိုၼ်းၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵွၼ်ႇဢဝ်၊ ပွႆႇမၼ်းသဵင်ႈလႃႈ၊ လူဝ်ႇလႆႈႁႂ်ႈသၢႆၸႂ်မၼ်း ၶိုၼ်းမႃးၵေႃႈယဝ်ႉၼႆ။ တႄႇဝႃႈ ဢူဝ်း တၢင်းတၢႆ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇတၢႆၼၼ်ႉၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ် ဢၼ်လႂ်ပဵၼ်ယႃလီ ဢွၼ်ၵၼ်ႁႃၵိၼ်။ တႄႇဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ တၢင်းတၢႆဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၸွင်ႇသမ်ႉလွတ်ႈလႆႈ၊ ဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈ။ ႁႂ်ႈပေႃးမေႃတၢႆၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၶူင်းၵၢင်ႁဝ်း တေႃႈလဵဝ် ၼိူဝ်ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးၵႄႈလိတ်ႈပျႅတ်ႈသၼႃႇ တႃႇတေတၢႆၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေဢမ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ။ တေႃႈလဵဝ် မေႃယႃၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မႃးတူၺ်းၵူၼ်းၸမ်တေတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆ မၼ်းၶၢၼ်ၸႂ်ၼႄႈ။ ၸွင်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ႁႃႉ။ မရၼမ်ပိ တုၵ်ႉၶ၊ မရၼမ်ပိ တုၵ်ႉၶေႃးၼႆ တႄႇဝႃႈ တေတၢႆၼၼ်ႉၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးဝႆႉဝႃႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ။ ပဵၼ်သင်လေႃႈ။ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ ၼႆ။ ၼႆႉပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းသဵတ်ႈၸႃႇ။ ပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းသင်လေႃႈ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းသဵတ်ႈၸႃႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ။ ၽႂ်တေထဵင်လႆႈ၊ ဢမ်ႇထဵင်လႆႈ။ ၽီၵေႃႈဢမ်ႇထဵင်လႆႈ၊ သတ်းၵေႃႈဢမ်ႇထဵင်လႆႈ၊ ၵူၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇထဵင်လႆႈ။ သတ်းဢွၼ်ႇတေတၢႆၼိုင်ႈတူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈတုၵ်ႉၶတၢင်းၶဝ်ဢေႃႈ။ ၸွင်ႇတုၵ်ႉၶ။ ႁဝ်းတူၺ်း မႃဢွၼ်ႇမႅဝ်းဢွၼ်ႇတေတၢႆၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၵၼ်ႈၼႄႈၼေႃႈၼႆ။ ၸေႈတိၼ်ၶဝ်သမ်ႉတေၶႅင် ဢီႈသင် တိၼ်သမ်ႉတေသၼ်ႇ တိၼ်ဢွၼ်ႇ ႁဝ်းတူၺ်းၶဝ်။ တၢင်းဝႃႈတေတၢႆငၢႆႈငၢႆႈၼႆ သမ်ႉတၢႆလႆႈၶၢမ်ႇ။ ၸွင်ႇလႆႈၶၢမ်ႇႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇႁႃႉ။ ၵူၼ်းတေတၢႆၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼေႃႈ။ ၵၼ်ႈ ၵၼ်ႈသေ ၶီႈပေႃးဢွၵ်ႇၼေႃႈ ၶီႈပေႃးလၼ်း ယဵဝ်ႈပေႃးလၼ်း ၵၼ်ႈတႄႉၵၼ်ႈဝႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈဢဝ်မႃးဝူၼ်ႉ တႃႇတေတၢႆဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆ။ တေႃႈလဵဝ် ၽၢႆႇမေႃယႃၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်သမ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ပေႃးမၼ်းတေတၢႆ ႁႅင်းၶၢၼ်ၸႂ်ၼႃႇၼႆ ပီႈၼွင်ႉမၼ်းမႃးတူၺ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸႂ်ဢမ်ႇလီဝႃႈ။ ၸွင်ႇၸႂ်တေလီလႄႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မဵဝ်းတၢင်းတၢႆမႃးၼႆႉ ႁၵ်ႉၵၼ်တၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈလႆႈ။ ဢေႃး ၵဝ်ႁၵ်ႉၼႃႇ ဢူႈၵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ၊ ၸိူဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈလၢၼ်ၼႆႉ ႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ၊ မၼ်းပဵၼ်ၵိၼ်းၶၢၼ်ၸႂ်။ လွင်ႈလူၺ်ႈတၢင်းထဝ်ႈၼႆႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈၸွႆႈၵၼ်ၼႆ ဢမ်ႇလႆႈ၊ ၸွင်ႇလႆႈ။ လွင်ႈလူၺ်ႈတၢင်းၸဵပ်းတၢင်းၶႆႈတၢင်းပဵၼ် ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈၸွႆႈၵၼ် ၸွင်ႇတေလႆႈ။ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈၽႂ်ဝႃႈ။ ဢေႃး မႄႈႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းႁႅင်းထဝ်ႈၼႄႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းႁဝ်းလုၵ်ႈလၢၼ်ၼမ်ပေႃးတၢၼ်ႇၼႆႉ မႃးႁဝ်းၸွႆႈၵၼ်ထဝ်ႈမၼ်းသေ တၢင်းထဝ်ႈမၼ်းယွမ်းပၼ် ႁဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈပီၼိုင်ႈပီ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းၼုမ်ႇ ၸွင်ႇတေလႆႈ။ ဢေႃး လုင်းႁဝ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵိၼ်းဝႆႉ ၵႂႃႇၼွၼ်းယူႇတီႈႁူင်းယႃၼၼ်ႉ ႁဝ်းလုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈၼမ်လႄႈ တၢင်းပဵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းယွၼ်းၽႄဢဝ်ၵေႃႉဢိတ်းဢိတ်း ၽႄဢဝ်ၵႂႃႇ ႁႂ်ႈသၵ်ႉသႃႇၼႆ ၸွင်ႇတေလႆႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ တၢင်းတၢႆၵေႃႈမိူၼ်ၼၼ်ၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈၸမ်တေတၢႆမႃးၼႆ ၶၢၼ်တူဝ်ၶၢၼ်ၸႂ်ၼႃႇလႄႈ ၼိူဝ်လေႃးၵထၢတ်ႈပိင်ႇၺႃႇၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်သမ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ပီႈၼွင်ႉမၼ်းၵေႃႈ ၸႂ်ဢမ်ႇသိူဝ်း၊ ၵူၼ်းပဵၼ်ၸမ်တေတၢႆၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းႁႅင်းၶၢၼ်ၸႂ်လိူဝ်လူၼ်ႉပူၼ်ႉတီႈၼႃႇၼႆ သင်ဝႃႈမၼ်းယွၼ်းမႃး ႁႂ်ႈလႆႈတၢႆၼႆ တေလႆႈဝႆႉပၼ်ဢုပတေႇမၼ်းသေ လူတ်းပၼ်မၼ်းတၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ သမ်ႉတေလႆႈႁိုဝ်ၼႆ မေႃယႃၶဝ်ဝႃႈ တေလႆႈသမ်းပၼ်မၼ်းယႃၼွၼ်းလပ်း။ သမ်းပၼ်ယႃသင်ၵေႃႈ။ ၼိူဝ်ယႃၼွၼ်းလပ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉတေလႆႈသမ်းပၼ်ထႅင်ႈဢီႈယႃသင်ၼႆ သမ်ႉတေလႆႈသႂ်ႇပၼ်ယႃႁူဝ်ၸႂ်ၵိုတ်းဝႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်ၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းၼွၼ်းၼႆ ၶႂ်ႈၼွၼ်းလပ်း ၵႂႃႇလပ်းၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ သႂ်ႇယႃႁူဝ်ၸႂ်ၵိုတ်းပၼ်မၼ်းၵေႃႈ တင်းယႃၼွၼ်းလပ်းလႄႈတင်းယႃႁူဝ်ၸႂ်ၵိုတ်းၼၼ်ႉ တူဝ်ႈၵႂႃႇၼႆ ၶၢဝ်းမၼ်းတိုၵ်ႉၼွၼ်းလပ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ႁူဝ်ၸႂ်မၼ်းၵိုတ်းသေတၢႆၵႂႃႇၼႆ မၼ်းတေသၵ်ႉသႃႇၼႆဝႃႈၼႆ။ ၶဝ်ႁႃသင်ၼႆ ႁႃပိင်ႇၺႃႇလၢႆးတၢႆဝႃႈၼႆ။ ႁႃပိင်ႇၺႃႇသင်ၵေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဢဝ်ၽၢႆႇပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းဝႃႈ တၢႆမဵဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ သမ်ႉၵျႃႉႁႃႉၼႆ သမ်ႉဢမ်ႇလီ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ဢမ်ႇမီးၺၢၼ်ႇတၢင်းႁူႉသေတၢႆ ပဵၼ်မေႃးႁသေတၢႆဝႃႈၼၼ်။ ပဵၼ်သင်သေတၢႆ။ ၸႂ်မေႃးႁ သူမ်ႉၵူမ်ငူမ်းတၼ်သေတၢႆၼႆ တေၽုတ်းၵႂႃႇပဵၼ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇၵေႃႈဢေႃႈ ဢမ်ႇလွတ်ႈဢပႄႇသီႇတီႈဝႃႈ မဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးဢဝ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇဝႃႈၼႆ မဵဝ်းၼၼ်ႉသမ်ႉ ၸွင်ႇတေလီႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလီ။ တႄႇဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇတၵႃႉ ပိင်ႇၺႃႇတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႂ်းၼႆႉ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃးသွၼ်ပၼ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈမေႃလွတ်ႈ တၢင်းတၢႆ ႁႂ်ႈမေႃဝႄႈလွတ်ႈလႆႈၼၼ်ႉ ၼႆႉပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇလိုၵ်ႉလမ်ႇၵမ်ႈၽီးသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသူၵေႃႈဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းဝႆႉၼႆၵေႃႈ ပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ ထွမ်ႇဢဝ်လၢႆလၢႆၵူၺ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းပႆႇယဝ်ႉ၊ ၸွင်ႇတေယဝ်ႉ။ ပိူၼ်ႈႁေႃးတြႃးၼႆၵေႃႈ ထွမ်ႇလၢႆလၢႆ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမႃးၽိုၵ်းတူၺ်း ၼင်ႈတူၺ်း ၵၢၼ်ဝိပသ်သၼႃႇမၼ်းၼႆ ပိင်ႇၺႃႇႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇႁဝ်းတေမေႃတၢႆ၊ ဢမ်ႇမေႃ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်း ၶႂ်ႈမေႃလုၺ်းၼမ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ မၼ်းၶႂ်ႈမေႃလုၺ်းၼမ်ႉၼႆ ၵႂႃႇတူၺ်းပပ်ႉလိၵ်ႈမၼ်း၊ ၵႂႃႇထွမ်ႇပိူၼ်ႈ၊ ႁၼ်ပိူၼ်ႈလုၺ်းၵေႃႈ မၼ်းၵႂႃႇလွမ်ႁေတူၺ်းဝႆႉ၊ ၵႂႃႇတူၺ်းတင်းႁိုင်တင်းႁီး လိၵ်ႈမၼ်းဢၼ်ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈဝႆႉ။ လၢႆးလုၺ်းၼမ်ႉပဵၼ်ႁိုဝ်၊ လၢႆးလုၺ်းၵပ်းမိုဝ်းႁဵတ်းႁိုဝ်လုၺ်း၊ လၢႆးလုၺ်းမႃႁဵတ်းႁိုဝ်လုၺ်း၊ မၼ်းၵေႃႈတူၺ်းႁေ ဢူမ်သူပ်းလႆႈ ၵေႃႈဢူမ်လႆႈမူတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉ ဢမ်ႇလူင်းၼႂ်းၼမ်ႉႁေပွၵ်ႈ၊ ဢမ်ႇတွၼ်ႉၶဝ်ႈလုၺ်းလႆႈၼႂ်းၼမ်ႉႁေပွၵ်ႈ။ မၼ်းသမ်ႉဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ႁူႉမူတ်းယဝ်ႉ လၢႆးမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးမႂ်းႁူႉၵေႃႈလီယဝ်ႉၼႃႈ။ ဢဝ်တိၼ်ႁမ်ႈမၼ်း ဝူင်းတူၵ်းၼမ်ႉပလုင်းၼႃႈ။ ၸွင်ႇတေမေႃလုၺ်း၊ မၼ်းတေၸူမ်ႁေ ၵႅၼ်ႉဢႅၵ်ႉၶႅၵ်ႉ ဢႅၵ်ႉၶႅၵ်ႉ ႁင်းၵူၺ်းမၼ်းၼေႃႈ၊ ၸွင်ႇတေၸူမ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းဝႆႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်းဝႆႉၼႆ ၸွင်ႇသမ်ႉတေမေႃလုၺ်းၼမ်ႉ၊ ဢမ်ႇမေႃ။ လႄႈဝႃႈ ၵၢၼ်ဝိပသ်သၼႃႇတြႃး ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်း တူဝ်ႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းၼႆ ၸွင်ႇႁဝ်းတေမေႃ၊ ဢမ်ႇမေႃ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းတေတၢႆမႃးၼႆ ၵူၼ်းဢၼ်ပႆႇယၢမ်ႈၽိုၵ်းၵၢၼ်တြႃးသေပွၵ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈတေဝႃႈ ၸဵပ်းၼႃႇဢိူဝ်ႈ ၸဵပ်းၼႃႇဢိူဝ်ႈ ႁွင်ႉႁႃဢူႈႁႃမႄႈ။ ႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇပၼ်သတိမၼ်း ယႃႇပေႁွင်ႉ ယိူၼ်ႉဢဝ်လႄႈ၊ ၸွင်ႇတေမေႃယိူၼ်ႉ။ ယပ်ႉတြႃးလႄႈ ၸွင်ႇတေမေႃယပ်ႉ။ တူၺ်းႁႂ်ႈမၼ်းႁၼ်ပဵၼ်ႁူႉလႄႈ၊ ၸွင်ႇတေမေႃ။ ႁဝ်းၵႂႃႇပၼ်သတိမၼ်း မၼ်းတေၽိတ်းႁဝ်းၵွၼ်ႇၼေႃႈ၊ ႁိူၺ်ႉ ယိူၼ်ႉဢဝ်ၸဵပ်းဢမ်ႇလႆႈ မၼ်းတေဝႃႈ ဢမ်ႇမေႃ။ ၶွင်မၼ်းဢမ်ႇမေႃပိင်ႇၺႃႇၼႃႈ၊ ၸွင်ႇမေႃ။ ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမေႃၼၼ်ႉၼႃႈ၊ ယပ်ႉပဵၼ်ႁူႉလႄႈၼႆ ၸွင်ႇတေမေႃယပ်ႉ။ ဢမ်ႇမေႃ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၵႂၢင်ဢွၼ်ႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၼႃႈ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသွၼ်မၼ်း မႂ်းတေလႆႈယူႇႁဵတ်းၼႆၼႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉတူဝ်တၢႆၼၼ်ႉ၊ ထူၺ်ႈၸႂ်မႂ်းၼႆႉၵေႃႈ ထူၺ်ႈမၼ်းမႃးၼႃႈ ယႃႇပေပၼ်ပုမ်မႂ်းပီးဝႅပ်ႈ ပီးဝႅပ်ႈ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသွၼ်မၼ်းဝႆႉလီလီႁေ ၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉဝႆႉ ပႂ်ႉဝႆႉၼိမ်ၼိမ်၊ ၶႂ်ႈၼိုင်တၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ ယႃႇပေၼိုင်။ သွၼ်တပႄးမၼ်းၼႃႈ။ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပဵၼ်ပၢၼ်ဢလွင်းၼၼ်ႉၼႃႈ ႁဵတ်းပၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇတပႄးမၼ်းၼႃႈ။ သွၼ်ပၼ်လီလီ ယူႇၼိမ်ၼိမ် ၶႂ်ႈၼိုင်ၵေႃႈယႃႇပေၼိုင်၊ ပေႃးမႂ်းၼိုင် ပေႃးဝႃႈမူႇသူဝ်းႁူႉၵႂႃႇဝႃႈ မႂ်းပႆႇတၢႆတႄႉ မႂ်းတေတၢႆတႄႉယဝ်ႉၼႆႉၼႃႈ။ ၼႆ မႂ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ယူႇၼိမ်ၼိမ်ၼႃႈၼႆ သွၼ်ပၼ်မၼ်းလီလီယဝ်ႉဝႃႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ႁဝ်းမႃးၽိုၵ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ယူႇၼိမ်ၼိမ် ၸိူင်ႉၵႂၢင်ၼၼ်ႉလႄႈ ၸင်ႇမႅၼ်ႈမႅၼ်ႈ။ ပေႃးသူၶတ်းၸႂ်ၼိုင် ၼိုင် ၼိုင် ၼိုင်ၼၼ်ႉလႄႈ မရၼ ၶုၼ်တၢႆတေႁူႉၼႃႈ မၼ်းပႆႇလႆႈ မၼ်းပႆႇတၢႆလီၼႃႈ တေပွၵ်ႈပၼ်ႁဝ်းၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ၸူးလႆႈ ပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ တင်းယိူၼ်ႉ တင်းၶၼ်ႇတီႇ တင်းယပ်ႉယိူၼ်ႉ ယိူၼ်ႉယပ်ႉၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေႁူႉတေပွင်ႇမၼ်းမႃး။ မိူဝ်ႈႁဝ်းတေႇသမ်ႉမႃးၼင်ႈလႆႈ 1 ဝၼ်း 2 ဝၼ်း 3 ဝၼ်း ၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ ၶၢၼ်ၸႂ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇမေႃ။ ၸွင်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ႁႃႉ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပေႃးၶႂ်ႈၶဵၼ်ပၢႆႈလၵ်ႉပၢႆႈၼႃႈ လႄႈၵေႃႈ ဢဝ်သလီႇလႆႈမတ်ႉမိုဝ်းၼၼ်ႉၵၼ်ၼေႃႈ။ ၼႆ ပေႃးၵႂႃႇပူၼ်ႉၵႂႃႇ 4 ဝၼ်း 5 ဝၼ်း ၸိူင်ႉၼႆမႃးၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈမႃး ပိင်ႇၺႃႇႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမႃး ႁဵတ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမႃးၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၵူၼ်းၽိုၵ်းလုၺ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉၼႃႈ လုၺ်းၵႂႃႇလုၺ်းမႃးၵေႃႈ ဢေႃႈ ၵဝ်လႆႈႁဵတ်းၼႆ တူဝ်တေမဝ် တူဝ်ၵဝ်ၼၼ်ႉ၊ တေလႆႈႁဵတ်းၼႆ မဝ် ဢိူဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းတေႁူႉမႃးႁင်းၵူၺ်း။ မဵဝ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇတူၺ်းလိၵ်ႈဢဝ် ထွမ်ႇဢဝ်လၢႆလၢႆ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းတူၺ်းၼႆ ၸွင်ႇႁဝ်းတေမေႃ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေဝႃႈၵေႃႈ ၶွင်ၼင်ႈတြႃးဝႃႈ ၼင်ႈၶႆႇၶူႇႁေလပ်းတႃဝႆႉ ၼင်ႈၸွင်ႇၵေႃႈယၢပ်ႇသင် ႁဝ်းတေဝႃႈၼၼ်ၵေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇၽိုၵ်းတူၺ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇမႃးႁဵတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေဝႃႈ ၼင်ႈၸွင်ႇၵေႃႈယၢပ်ႇႁင် ႁဝ်းၼင်ႈတြႃး။ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်း ယင်းဝႃႈ ၼင်ႇၼႆ ၵူၼ်းငိူဝ်ႈငိူဝ်ႈ ၵႂႃႇၶၢမ်ႇၼင်ႈႁေ ဢဝ်တူဝ်ၸဵပ်းႁင်းၵူၺ်း ၵေႃႈမီးယူႇၼႃႈ။ တၵႃႇလီၽၢင်ၸၢင်ႉၼႆႉ ပေႃႈဢွၵ်ႇၶုၼ်ၸုမ်ႈ မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႈ။ ဢၼ်တင်းၶဝ်ပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႃႈ ၶဝ်လူင်းမႃးႁေမႃးႁၼ် ၶဝ်လူင်းမႃးတၢင်းမိူင်းတႂ်ႈႁေ မႃးႁၼ်ပိူၼ်ႈၼင်ႈတြႃး မၼ်းဝႃႈ ၼင်ႇၼႆ ၵူၼ်းလီၵူၼ်းငၢမ်း တူဝ်ဢမ်ႇၸဵပ်း ႁႃၸဵပ်းသႂ်ႇတူဝ် ငိူဝ်ႈငိူဝ်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႈၼႆႉၼႃႈ။ ႁႃၼင်ႈတြႃးၶၢမ်ႇၸဵပ်းၼႆ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႈ။ ထိုင်ယၢမ်း ၸဝ်ႈႁဝ်းဢိူၺ် မၼ်းၵေႃႈမႃးၼင်ႈတြႃး။ ၵေႃႈမႃးၼင်ႈတြႃး မၼ်းၵေႃႈႁူႉဢၵျူဝ်းမၼ်းၼေႃႈ။ ၶွင်မၼ်းဝႃႈငိူဝ်ႈဝႃႈငိူဝ်ႈ ၶၢမ်ႇၸဵပ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸဵပ်းပီးၸဝ်ႈမၼ်းၼေႃႈၼႃႈ။ ၵေႃႈၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၶၼ်ႇတီႇလႆႈၼၼ်ႉၼႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတၢင်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶၼ်ႇတီႇၶဝ်ၼႆႉယႂ်ႇတႄႉယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇယႂ်ႇ၊ မၼ်းယႂ်ႇ။ ၶၼ်ႇတီႇယႂ်ႇ ပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ်ၼႆမၢင်ၼႆ။ ဢၼ်တင်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁင်ၼႆ ၸွမ်ၵႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၵႂၢင်ႈၸိူင်ႉၼႆ သိဝ်ပေႃးပွၵ်ႉၵႂႃႇသဵင်ႈ၊ ပေႃႈဢွၵ်ႇၶုၼ်ၸုမ်ႈၼႆႉၼႃႈ သိဝ်ပေႃးပွၵ်ႉၵႂႃႇသဵင်ႈ။ ပေႃးလူင်တႅၵ်ႇၵေႃႈလူင် သမ်ႉပေႃးၶိုၼ်ႈလိူင်။ ထႅင်ႈၼႆ လူင်တႅၵ်ႇလူင်လိူင်ၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပီဢၼ်တင်းၸဝ်ႈၵႂႃႇႁၼ်မၼ်းၼႆႉ။ သွင်ဢေးပီၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၵႂႃႇႁၼ်မၼ်း မၼ်းတေႇမႃးၼင်ႈတြႃးမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ သိဝ်မၼ်းၼႆႉ လူင်ၼႆႉဢွၵ်ႇလူင် ယွမ်ၵေႃႈယွမ်။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇၶုၼ်ၸုမ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢဵတ်ႉဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆဝႃႈၼႃႈ။ မၼ်းဝႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇပဵၼ်၊ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈသိုဝ်ႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်။ ပိူၼ်ႈဝႃႈတီႈၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈႁူႉယူႇၼႆႉ ၶွင်ၶႃႈၵေႃႈဢွၵ်ႇသိဝ်ဢေး သမ်ႉယွမ်ဢေးၼႆႉ။ မၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ရေႃးၵႃႇသွင်မဵဝ်း။ သမ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၸိူင်ႉလႂ်၊ သမ်ႉပဵၼ်သလိူၵ်ႈဝႃႇ ၼေႃႈ။ သလိူၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယႃယႃ တၢၼ်ႇလႂ် သဵင်ႈငိုၼ်းၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇ။ ပိူဝ်ႈမႃးၼင်ႈတြႃးလႆႈ 3 လိူၼ်ၼႆႉ သိဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ပိူၼ်ႈၸဵတ်ႈပႅတ်ႈမူတ်းၼႆႉ ႁၢႆမူတ်း။ သလိူၵ်ႈၵေႃႈ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၶိုၼ်းပွၵ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ဢၵျိူဝ်းသင် ၽွၼ်းလီသင်ၼႆ၊ ၽွၼ်းလီတြႃး။ ၽွၼ်းလီသင်ၵေႃႈ၊ ၽွၼ်းလီတြႃး။ တႄႉဝႃႈ မၼ်းႁူႉလၢႆးမၼ်းၵႂႃႇၼႃႇ။ တႄႉဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၵေႃႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဝူတ်ႈၶဝ် ၶွင်ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵူၼ်းၼင်ႈၵမ်ႇမထၢၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းငိုဝ်ႈၼႆႉ မႃးၶၢမ်ႇတူဝ်ၸဵပ်းဢဝ်ႁင်းၵွႆး ၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းလီလီငၢမ်းငၢမ်း ၶွင်မၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဝေႇတၼႃႇၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆ ၼေႃႈ။ ဝေႇတၼႃႇမၼ်းၵေႃႈ မၼ်းၵျၢမ်းလိူဝ်ပိူၼ်ႈ မၼ်းဝႃႈ၊ လိူဝ်ၸႂ် မၼ်းဝႃႈ။ ယိူၼ်ႉလႆႈ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈ မၼ်းပူၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႉဝႃႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ပိူင်လူင်မၼ်း ပဵၼ်ဢၼ်ယိူၼ်ႉလႆႈၼႆႉ။ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈ လႆႈ ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈ ၸွင်ႇတေလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈ ၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတႄႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈယိူၼ်ႉၶႃႈ၊ ၶႂ်ႈမၼ်းလႆႈတြႃးငၢႆႈငၢႆႈၼႆလႄႈ။ ၸၢတ်ႈၼႆႉတႄႉ မၼ်းပႆႇလႆႈၼႆ ဢမ်ႇႁူႉလႄႈ ၸၢတ်ႈတေမႃးတႄႉၼေႃႈ။ ၵႃႈတေလႆႈၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းတူၺ်း ၸိုၼ်ႈတူၺ်းႁႅင်း၊ ႁဝ်းၶတ်းၸႂ်တူၺ်း တေလႆႈၵၼ်ႈတူၺ်း၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၵၢင်ဝၼ်းၶတ်းၸႂ်ယိူၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဢၶၢၼ်းမၼ်းပႆႇထိုင်ၼႆတႄႉ ၵႃႈတေလႆႈယိူၼ်ႉၼႃႇ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၼေႃႈ။ ပေႃးဢၶၢၼ်းမၼ်းပႆႇထိုင်ၼႆတႄႉ ၵႃႈတေလႆႈယိူၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇယိူၼ်ႉၼႆ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ၵၢၼ်၊ ၸွင်ႇတေမေႃၵၢၼ်။ ဢမ်ႇမေႃ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽိုၵ်းတူၺ်း တီႈတူဝ်။ ပိင်ႇၺႃႇ တၢင်းမေႃ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မေႃမဵဝ်းလႂ်ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းပႆႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈမေႃမႃးသေပွၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးၽိုၵ်းတူၺ်းၵေႃႈ ယၢပ်ႇ။ ၸွင်ႇယၢပ်ႇ ဢမ်ႇယၢပ်ႇ။ ယၢပ်ႇသေတႃႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်း ၵႆႉၽိုၵ်း ၵႆႉၽိုၵ်းၵေႃႈ မၼ်းတေႃႈတေမေႃမႃးယူႇဝႃႇ ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းၵႆႉၽိုၵ်းၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေမေႃမႃး။ သင်ဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းၼႆတႄႉၵေႃႈ တႃႇတေမေႃ ဢမ်ႇမီး။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်းၵႂႃႇတူၺ်းၶူးလၢႆးလုၺ်းၼမ်ႉၼႆ ဢမ်ႇမေႃလုၺ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းႁႃးတႄႉ ၶူးလၢႆးမၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းဢဝ်သေ တူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးၶတ်းၸႂ်ပွႃးတူၺ်း ၼင်ႈတူၺ်း လီလီငၢမ်းငၢမ်းယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁူႉၽၢႆႇႁူႉလၢႆးမၼ်း။ ဢေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ၵေႃႈမႅၼ်ႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်မႃးယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးၶၢမ်ႇထိုင်လူၺ်ႈၼိူဝ်ႉတူဝ်ႁဝ်း။ ဢေႃႈ သြႃႇမႃးၵေႃႈ သွၼ်ပၼ်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်သၽေႃးရုပ်ႈၼၢမ်ႇၵွႆး ၼေႃႈ။ ရုပ်ႈၼၢမ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ်မႂ်းၶိင်းႁႃး ယိင်းၸၢႆး၊ မၼ်းပဵၼ်ပိင်းၺၢပ်ႈ ဝေႃးႁႃႇရပိင်းၺၢပ်ႈ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈမႃးပဵၼ်ဢဝ်ၵွႆး။ ႁဝ်းတေလႆႈဝႆႉၸႂ်သေ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၸုၼ်ႉဝႃႈၼႆ။ ႁဵတ်းသင် တေလႆႈၸုၼ်ႉ၊ ပေႃးဢမ်ႇၸုၼ်ႉၼႆ လႆႈဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းႁၵ်ႉသေပိူၼ်ႈ ၼႂ်းလေႃးၵၶူင်းၵၢင်လူင်ၼႆႉ ပဵၼ်သင်ၼႆ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ႁၵ်ႉသေပိူၼ်ႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇဝႃႈတီႈပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉသူသေပိူၼ်ႈ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉ လႅၼ်ၵၼ်ၵွႆး။ ၵူၼ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉၵျိူၵ်ႈပိူၼ်ႈလႅၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးပိူၼ်ႈလႅၼ်ၼႆ ၸမ်ႉတဵမ်ႁူ ယုမ်ႉၵႅမ်ႈပေႃးၶႂ်ႈတႅၵ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႅၼ်ႁဝ်းၵွႆးဢၼ်ၼၼ်ႉ။ ၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈဝႃႈမၼ်းသိုဝ်ႈ။ ၼႂ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ မီးဝႃႇ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃးသလႃႉၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇထၢမ် ၼၢင်းမႃႇလိၵႃႇမၼ်း။ ၼၢင်းမႃႇလိၵႃႇၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇလႆႈမႃး တီႈဝၢၼ်ႈထိူၼ်ႇဢွၼ်ႇဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈ။ မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ မီးပိင်ႇၺႃႇယႂ်ႇၼႆ တင်ႈႁွင်ႉမႃးႁဵတ်းၼၢင်းႁေႃၶမ်းလူင်။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃးသလႃႉၼႆႉ ၶဝ်ႈသမ်ႉၵိၼ်လီ၊ သမ်ႉပဵၼ်ၶိူဝ်းၵလႃး၊ သမ်ႉပီးၼႃႇ။ မၼ်းပီးတၢၼ်ႇလႂ်ၼႆ ပေႃးမၼ်းၼင်ႈ တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈမႃး ပေႃးမၼ်းၼင်ႈၵိၼ်ႁင်းၵွႆးၼႆ မၼ်းၵိၼ်လႆႈပႄႉၼိုင်ႈတူဝ်ဝႃႇ။ တၢင်းၵိၼ်မၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ မၼ်းၵိၼ်လူင်ဝႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးၼင်ႈၼႆ တူဝ်မၼ်းၼႆႉ ပီးၼင်ႇၶႆႇၵူတ်းၼႆၼႃႇ။ ပုမ်မၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ႁၢၼ်ႉ ပဵၼ်ႁၢၼ်ႉ ပဵၼ်ႁၢၼ်ႉၼႆ။ ၶွင်လင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ပုမ်ၼႆႉ ပဵၼ်ႁၢၼ်ႉ ပဵၼ်ႁၢၼ်ႉၼႆ။ ဢဝ်ၼမ်ႉပုင်းၼိုင်ႈ ထွၵ်ႇၶေႃး လူင်းလွႆးလွႆးၼႆ ၼမ်ႉလႆလူင်းမႃး လူင်းမႃး မႃးၶမ်ၸွမ်းၶေႃးမၼ်း ၶမ်ၸွမ်းပုမ်မၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၶမ်ၼႂ်းတၵ်းၼႆၼႃႇ။ ၼမ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇတူၵ်းလိၼ်သေမဵတ်ႉဝႃႇ။ မၼ်းပီးတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇႁၢင်ႈလီလူးၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မီးဝၼ်းၼိုင်ႈ မၼ်းဢွၵ်ႇၸႂ်သင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ မၼ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇထၢမ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းဝႃႈ မႃႇလိၵႃႇၼႆ ၼႂ်းလေႃးၵၶူင်းၵၢင်ၼႆႉ သူႁၵ်ႉၽႂ်သေပိူၼ်ႈၼႆ။ သေတီႉ ၶဝ်ပေႃးပဵၼ်ၽူဝ်မေးၵၼ် ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၼၢင်းႁေႃၶမ်းဝႃႇ ႁဵတ်းသင်လႆႈၵႂႃႇထၢမ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ သူႁၵ်ႉၽႂ်သေပိူၼ်ႈၼႆ။ ဢၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း မုင်ႈမွင်းၶႂ်ႈယိၼ်းတႄႉ မၼ်းၶႂ်ႈယိၼ်းဝႃႈ ႁၵ်ႉပီႈႁဝ်းသေပိူၼ်ႈ မၼ်းတေဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။ တႄႉၵေႃႈ ၼၢင်းႁေႃၶမ်းၼႆႉ မၼ်းတွပ်ႇ မၼ်းသမ်ႉမီးၺၢၼ်ႇလႃးလႄႈ။ သူႁၵ်ႉၽႂ်သေပိူၼ်ႈ။ သူၶႂ်ႈႁူႉႁဵတ်းသင် ႁဝ်းႁၵ်ႉၽႂ်ၵေႃႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈယိၼ်း။ ႁဵတ်းသင်ၶႂ်ႈယိၼ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉသူသေပိူၼ်ႈ၊ ၶႂ်ႈပိူၼ်ႈလႅၼ်မၼ်း။ ၼၢင်းၼႆႉ သမ်ႉဢမ်ႇလႅၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းသေပိူၼ်ႈၼႆ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၸွင်ႇမႅၼ်ႈ မႅၼ်ႈ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉ မၼ်းပေႃး ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၼၢင်းတူဝ်ၼႆႉပႅတ်ႈ ၵႂႃႇ သမ်ႉၵႂႃႇၸူးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈတီးၶႃႈၼႆ ၼၢင်းမႃႇလိၵႃႇၼႆႉ သင်ဝႃႈမၼ်းယူႇဝၢၼ်ႈထိူၼ်ႇၼၼ်ႉ သင်ၶႃႈဢမ်ႇၵဵပ်းမၼ်းမႃးႁဵတ်းၼၢင်းႁေႃၶမ်းၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼၢင်းမွၵ်ႇထိူၼ်ႇၼႆ ၸူမ်ႁၢႆၵႂႃႇၵွႆး။ ၽြႃးၵေႃႈ တဵမ်ႁူမၼ်း။ ယၢမ်းလဵဝ် ၶႃႈဢဝ်မၼ်းမႃးႁဵတ်းၼၢင်းႁေႃၶမ်းၼႆႉ ၶႃႈထၢမ်မၼ်း ဢဝ်တၢင်းႁၵ်ႉမၼ်း ၵႂႃႇလၢတ်ႈၼႄၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉၵၼ်ၼႃ။ ၶႃႈထၢမ်မၼ်း မၼ်းႁၵ်ႉၽႂ်သေပိူၼ်ႈၼႆ ၵႂႃႇထၢမ်ၼႆ၊ မၼ်းဝႃႈၼႆဝႃႇ။ ထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းႁၵ်ႉၵဝ်သေပိူၼ်ႈၼႆ မၼ်းဝႃႈၼႆ၊ မၼ်းသမ်ႉတွပ်ႇဝႃႈ မၼ်းႁၵ်ႉတူဝ်မၼ်းသေပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႃႇၼေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃးသလဢိူၺ်ၼႆ၊ ဢၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းဝႃႈၼၼ်ႉ မႅၼ်ႈဢေႃႈၼႆဝႃႇ။ ၸွင်ႇမႅၼ်ႈ။ ႁၵ်ႉၵၼ်လႄႈ ဢဝ်ၵၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇပျေႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်းၼႃၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပျေႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼႆ၊ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပဵင်းပေႃးၸႂ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းႁၵ်ႉသေပိူၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ႁဝ်းတေထဵင်လႆႈ ထဵင်လႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းသေပိူၼ်ႈၼႆ ၵေႃႈမႅၼ်ႈ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၼႆယဝ်ႉၼႆ ပေႃးမၼ်းတေၸဵပ်းမႃး ၼိုင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈဢွတ်းၼႆတႄႉ ႁဝ်းၵႅတ်ႇၶႄမၼ်းဢွၼ်တၢင်း။ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ၾႆးမႆႈဝႆႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ လုၵ်ႈႁဝ်းၼွၼ်းလပ်းဝႆႉယူႇၼႂ်းလုၵ်ႈၼႆႉ၊ ၾႆးမႆႈဢေႃႈၼႆ ႁဝ်းလႅၼ်ႈဢွၵ်ႇႁိူၼ်းဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇတၼ်းၶွပ်ႈၸႂ်လႆႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢွၵ်ႇပႆၵႂႃႇၽႅဝ်ၵႃႈၼွၵ်ႈ၊ ဢူဝ်း လုၵ်ႈၵဝ်ဢမ်ႇပႃးမႃးၼႆ ၸင်ႇငိူင်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇဢဝ်လုၵ်ႈ ဝႃႈၼၼ်ၼႃ။ ၼႆႉ ႁဝ်းႁၵ်ႉၽႂ်ဢွၼ်တၢင်း၊ ႁဝ်းႁၵ်ႉၽႂ်သေပိူၼ်ႈၼႃ၊ ႁဝ်းႁၵ်ႉႁဝ်းသေပိူၼ်ႈၼႃ။ ႁဝ်းႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉၼႄ ၸင်ႇဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉမၼ်းၼႃႇလိူဝ်သေပိူၼ်ႈလႄႈၼႆ၊ ပိူင်လူင်မၼ်း သင်ႇယေႃးၸိၼ်ႇတၢင်းၼွၵ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းယႃႇပေၾၢဝ်ႈတႅပ်းဢွၼ်တၢင်း။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတႅပ်းၵႃႈလႂ်၊ လူဝ်ႇလႆႈတႅပ်းတီႈတူဝ်တီႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉဢွၼ်တၢင်း။ တေလႆႈတႅပ်းတၢင်းၼႂ်းဢွၼ်တၢင်း။ တေလႆႈတႅပ်းၵႃႈလႂ်ဢွၼ်တၢင်း၊ လူဝ်ႇလႆႈႁႂ်ႈတၢင်းၼႂ်းၼႆႉၶၢတ်ႇၶၢတ်ႇဢွၼ်တၢင်းၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းၼၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ သၢႆၼွင်ႉသင်ႇယေႃးၸိၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇတႅပ်းၶၢတ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇတႅပ်းသင်ႇယေႃးၸိၼ်ႇပႅတ်ႈၼႆ ၸွင်ႇတေၸၢင်ႈလႆႈၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇ။ ပေႃးတိုၵ်ႉမီးၸႂ်ႁၵ်ႉပႅင်း ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉယူႇၼႆ ၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇတေလႆႈလူး။ ၶႆႈမိူၼ်ၸိူင်းၶိုၼ်း မိူၼ်ၸိူင်း။ တၵႃႇဝၢၼ်ႈႁၢတ်ႇ လၢင်းၶိူဝ်း မႃးထၢမ်ၸဝ်ႈသႅင်ၺႃႇၼ။ သြႃႇၸဝ်ႈတီႈၶႃႈၼႆဝႃႇ၊ ႁဝ်းၶႃႈပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈလၢင်းၼႆႉ ႁၵ်ႉၵၼ်ၼႅၼ်ႈ၊ ၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇၵၼ်ၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ သင်ဝႃႈၵႂႃႇၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ဢေႃႈ သြႃႇၸဝ်ႈ။ ၵူႈလၢႆးမၼ်းမီးႁႃႉၼႆ ယွၼ်းၵူႈလၢႆးမၼ်း။ ပေႃႈမႄႈၵၼ် လုၵ်ႈလၢင်းမေးၼၢင်းၵၼ် ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၽၢတ်ႇၵၼ်ၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ႁတ်းထၢမ်။ ၸွင်ႇမီးၵူႈလၢႆးမၼ်းႁႃႉၼႆ။ သြႃႇၸဝ်ႈဝႃႈ လႆႈဢေႃႈၵူၺ်းၼႆ၊ မီးဢေႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသူပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈ ဢဝ်ၸိူၵ်ႈမတ်ႉၶေႃးသူဝႆႉ ႁွႆႈမၢၵ်ႇႁိၼ်ၼၵ်းၼၵ်းၼႆဝႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ၼႆ ဝႅၼ်တူၵ်းၼမ်ႉတဵင်းၸွမ်းၵၼ်လႄႈၼႆ။ သြႃႇၸဝ်ႈ လွင်ႈဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶဝ်ႈ။ တၵႃႇၼၼ်ႉၸႂ်မႆႈ။ သြႃႇၸဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်း ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႃႇၼႆ။ ဝႃႈၶိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်း။ သြႃႇၸဝ်ႈဝႃႈၶိုၼ်းဝႃႈ ဢၼ်မႂ်းမႃးထၢမ်ယွၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်းဝႃႇ။ သမ်ႉဢမ်ႇၶႂ်ႈပႅတ်ႈလုၵ်ႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပႅတ်ႈမေး ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇၵၼ်ၼႆ၊ သမ်ႉမႃးၶႂ်ႈၵႂႃႇၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ သၢႆၼွင်ႉသင်ႇယေႃးၸိၼ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁၵ်ႉသေပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ႁဝ်းၼႆ ၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႆႉမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၼႆ။ ၼႆ ႁဝ်းမူႇယေႃးၵီႇၶဝ် မႃးၼင်ႈၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်း ႁဝ်းလူႇပၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇလူႇဢမ်ႇလူႇ၊ လူႇယဝ်ႉ။ မၼ်းၸဵပ်းမႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးဢဝ်ၸႂ်ႁၵ်ႉတူဝ်ႁဝ်းဝႃႈ ၸႂ်တၼ်ႇႁႃႇၵီႇလေႇသႃႇဝႃႈတႄႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈယုၵ်ႉပႅတ်ႈ ၶႂ်ႈလုၵ်ႉပႅတ်ႈ ၶႂ်ႈပိုၼ်ႉပႅတ်ႈ။ 10 ဝၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈယူႇ ၶႂ်ႈပၢႆႈမိူဝ်းပႅတ်ႈဢေႃႈၵူၺ်းၵႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ်။ ပိူင်လူင်မၼ်းတႄႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁၼ်တြႃး လူဝ်ႇတႅပ်းလႆႈ တိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ၊ လူဝ်ႇႁၼ်တြႃးၸၢတ်ႈၼိုင်ႈဢေႃႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးၺၢၼ်ႇတၢင်းႁူႉဢၼ်ၼႆႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ဢၼ်ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ပွင်ႇသင်ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းမႃးမွတ်ႇပႅတ်ႈတုၵ်ႉၶ မႃးပိၵ်ႉပႅတ်ႈၽၵ်းတူငႃးရၢႆး ဢပႄႇသီႇတီႈၼၼ်ႉၼႆ။ ပၺ်ႇၺႃႇဢၼ်မႃးပိၵ်ႉမၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပၺ်ႇၺႃႇဝိပတ်ႉသၼႃႇၼႆ။ ပေႃးမေႃပၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉၼႆ ပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် လူဝ်ႇႁူႉပွင်ႇဢၼ်ၼႆႉဢွၼ်တၢင်း။ ပေႃးဢမ်ႇမီးလွင်ႈတၢင်းႁူႉပွင်ႇသင်ၼႆ တႃႇတေၶႂ်ႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်းၼႆၵေႃႈ ၵေႃႈတေဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်း။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်းၵႃႉ ၵႃႉၵႃႉၶၢႆၶၢႆ သမ်ႉလႆႈၼမ်ႉမျၢတ်ႈၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းၼႆ သင်ဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉဝႆႉၼႆ ၸွင်ႇႁဝ်းတေၵႃႉ။ ၼႆ ၵၢၼ်ဝိပတ်ႉသၼႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းသမ်ႉပဵၼ်သင်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁူႉ။ ပေႃးဝႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃဝိပတ်ႉသၼႃႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမႃးႁဵတ်းမေႃၼႆၸိုင် ဢပႄႇသီႇတီႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလွတ်ႈ။ ပေႃးႁဝ်းလွတ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆ တၢင်းတုၵ်ႉၶႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေလဵၵ်ႉၵေႇဢေႇမၢင်ၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆ။ ပိူင်လူင်မၼ်း ၼိၵ်ႉပၢၼ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ပႆႇႁွတ်ႈၵေႃႈ ဝႆႉၵွၼ်ႇၼႃ။ လူဝ်ႇလႆႈႁွတ်ႈ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမၵ်ႉ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူဝ်ႇၼႆႉဢွၼ်တၢင်း။ လူဝ်ႇလႆႈတႅပ်းလႆႈ တိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇၼႆႉဢွၼ်တၢင်းၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇပွင်ႇၸႂ်ဢၼ်ၼႆႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ဝႃႈဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႃႈ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ဢၼ်ႁူႉႁၼ်သိတ်ႉၸႃႇ ႁၼ်ပဵၼ်လူႉသုတ်ႉၵႂႃႇၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼၼ်ႉ ရႁၢၼ်းၶဝ်ဢိူၺ်ၼႆ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇၽႅဝ်တီႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ၊ ၵႂႃႇဢဝ်ယႃႈၽႅတ်ႈဢွၼ်ႇၸဵတ်းၽႅတ်ႉ၊ ယႃႈၽႅတ်ႈဢွၼ်ႇမတ်ႉၼႆႉ မႃးၽႅတ်ႉ၊ ၸုပ်ႉၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ ၽႅတ်ႉဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းၼွၵ်ႈ ၸဵတ်းၽႅတ်ႉဝႃႈၼႆ။ လၢႆၽႅတ်ႉၵေႃႈ၊ ၼမ်ႉယႃႈၽႅတ်ႈဢွၼ်ႇၸဵတ်းၽႅတ်ႉ။ ၸုပ်ႉၸုပ်ႉပႆမႃးၽႅတ်ႉၽႅတ်ႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈထၢမ်ရႁၢၼ်းၶဝ်၊ ၼမ်ႉၼႂ်းသမုတ်ႉတြႃႇလႄႈ ၼမ်ႉယႃႈၽႅတ်ႈဢွၼ်ႇၸဵတ်းၽႅတ်ႉၼႆႉ ဢၼ်လႂ်ၼမ် ထၢမ်ရႁၢၼ်းၶဝ်။ ရႁၢၼ်းၶဝ်ဝႃႈ ၼမ်ႉသမုတ်ႉတြႃႇၼမ်ဢေႃႈ။ ၼမ်ႉယႃႈၽႅတ်ႈၸဵတ်းၽႅတ်ႉၼၼ်ႉ ႁႅင်းမီးဢေႇၼႃႇလႄႈ ယင်းဢမ်ႇလႆႈဝႃႈပဵၼ်ၼမ်ႉၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ ၸဝ်ႈဢိူၺ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ရႁၢၼ်းၶဝ်ဢိူၺ်၊ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၵေႃႉဢၼ်ပႆႇႁူႉၸၵ်းသဵတ်ႈၸႃႇ ပႆႇပဵၼ်ဢရိယႃႇၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် တၢင်းတုၵ်ႉၶမၼ်းၼႆႉ တေမီးၼမ်တၼ်ႇၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇ တေမီးၼမ်တၼ်ႇၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇ တေလႆႈတုၵ်ႉၶ။ ပေႃးၵႂႃႇပဵၼ်မူၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈလဵင်ႉသႂ်ႇၼႂ်းၶွၵ်ႈသေ ပေႃးမၼ်းပီးမႃး ပိူၼ်ႈလႆႈဢဝ်လဵၵ်းၸီႇမၼ်းမႃးၼႆႉ တေလႆႈတုၵ်ႉၶႁွင်ႉႁႆႈတၢႆ။ ၵႂႃႇပဵၼ်ဝူဝ်းၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈဢဝ်တမ်းမႃးထမ်း မၼ်းၵေႃႈႁူင်ပပ်ႉၼႆ ပဵၼ်လူမ်ႉႁႆႈတၢႆၶၼ်သေ ၵႂႃႇပဵၼ်တိူၵ်ႈလိူၼ်ၼႆၵေႃႈ မူတ်ႉလႅင်ဢွၼ်ႇၵႂႃႇႁၢမ်ပၼ်မၼ်း တဵၼ်ႈၵႂႃႇတဵၼ်ႈၶိုၼ်း လႆႈတုၵ်ႉၶႁႆႈတၢႆ။ တၢင်းတုၵ်ႉၶမဵဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ တေၼမ်သေၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇၼၼ်ႉ ၼမ်ႉတႃတေလႆႈတူၵ်းၼႆႉ ၼမ်သေၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပုၵ်ႉၵဝ်ႇ ၶတ်းၸႂ်ၵၢၼ်တြႃးႁႂ်ႈႁၼ် ပဵၼ်ႁူႉသုတ်းၵႂႃႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉ ပဵၼ်ဢရိယႃႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ တၢင်းတုၵ်ႉၶၼႆႉ တေတေႃႉတႄႉၵိုတ်းၼၼ်ႉ ၼမ်ႉယၢတ်ႇၽဵတ်ႉဢွၼ်ႇၸဵတ်းၽဵတ်ႉၵူၺ်းၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းလူမ်ၸႂ်ၵႂႃႇယဝ်ႉႁိုဝ်။ သိပ်ပင်စ စိတ်ပင်စ ၼႆႉ တၢင်းမေႃမဵဝ်းၼႆႉၼႆႉ သင်ဝႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢမ်ႇမႃးပဵၼ်ၽြႃးမႃးၼႆ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇမေႃလႆႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၼႄၵၼ်လႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၸဝ်ႈသူၵေႃႉဝႃႈ မုၼ်မၼ်းပၢၼ်လင်ႁဝ်းလီလႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇမႃးၺႃးဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ။ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆႉ ၽွင်းမိူဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၼႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈတူၵ်းပၢင်း ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈတူၵ်းသုမ်းၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇပွင်ႇၸႂ်သေ ၶတ်းၸႂ်ဢဝ်ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈ။ ဢေႃး ပွၵ်ႈၼႆႉဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈ ပွၵ်ႈတေမႃး။ ၸူဝ်ႈၵမ်းပႆႇတၢႆၸၢတ်ႈၼႆႉတႄႉ လူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈယဝ်ႉၼႆ။ ပေႃးႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇၼိုင်ႈၸၢတ်ႈၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းမျၢတ်ႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတၢင်းၶိုၼ်းသုမ်းသေပွၵ်ႈယဝ်ႉ။ တင်းၵႃႈၼႆႉၼႆႉတႄႉ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းမေႃၼႆႉတႄႉ တူဝ်လႆႈမေႃႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း။ ပေႃးမေႃဝႆႉၼႆတႄႉၵေႃႈ တႃႇႁဝ်းတေမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈၵေႃႈ မၼ်းမီး။ သင်ဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၸႂ်ပုထုၸၼ်ႇၼႆ ၵႂႃႇၺႃးဢၼ်လိူတ်ႇဢၼ်မႆႈၼႆၵေႃႈ မႆႈတၢႆမႆႈဝၢႆး ၵႂႃႇၺႃးဢၼ်လီၼႆၵေႃႈ ၸူမ်းပူၼ်ႉလူၼ်ႉလိူဝ် လိူတ်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်ႈသေ ပေႃးတၢႆလိုမ်းၵႂႃႇၵေႃႈမီး။ ပေႃးဝႃႈၽူႈႁၼ်တြႃးၵႂႃႇၼႆတႄႉ ဢေႃး ၼႆႉပဵၼ်ၽိင်ႈထုင်းမၼ်းၵူၺ်း ႁဝ်းပႄႉၸႂ်ၵူႈမဵဝ်းယဝ်ႉ။ ၺႃးလွင်ႈၶီၵေႃႈ ဢမ်ႇသုၵ်ႉၸႂ်ၵႃႈႁိုဝ် ၺႃးလွင်ႈလီၵေႃႈ ဢမ်ႇၸူမ်းၸႂ်ၵႃႈႁိုဝ်။ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မိတ်ႉသိမပတိပတႃႇ ပဵၼ်ပၢၼ်ၵၢင်ၵႂႃႇၼႆ မၼ်းတေဢမ်ႇၶိုၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်းယဝ်ႉၸဝ်ႈၶဝ်ၼေႃႈ။ ၵႂႃႇၺႃးၸူၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းမေႃပႄႉၸႂ်။ မီးၶိင်းၵွင်း မၼ်းပဵၼ်လီးသေႃးတၢင်းမိူင်းၵုတ်ႈၼႆႉသေ မိူဝ်းပၢင်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်မိူင်းၵုတ်ႈ ထွမ်ႇတြႃး ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃး မၼ်းပဵၼ်သေႃးတႃပၼ်ႇၵႂႃႇ။ ၽွင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ငိုၼ်း 5 သႅၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇလႄႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်မႃးသေ တေမႃးႁဵတ်းလူႇႁဵတ်းတၢၼ်းတၢင်းမိူင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းမႃးၽႅဝ်တီႈၶူဝ်ၵုတ်ႈတိမ်ႈၼွင်ၶဵဝ်ၼႆႉ မႃးၺႃးၸူၼ် ၸူၼ်မႃးၸူၼ်မၼ်းႁႃႈၵေႃႉ။ မၼ်းၵေႃႈလူင်းၵႃးမႃး ၼႃႈတႃဢမ်ႇလုသင်တႄႉ မၼ်းပႃးငိုၼ်းမႃး 5 သႅၼ်ၼႆႉ ၶမ်း 1 ၵျၢပ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸွႆႉႁႃႈၶၼ်ငိုၼ်းလႄႈၵေႃႈ။ ငိုၼ်းမၼ်း 5 သႅၼ်ၼႆႉလႄႈ ၸူၼ်ဢွၵ်ႇမႃးၸူၼ်မၼ်း။ သူႁဵတ်းသင်ၼႆ ႁဝ်းၸူၼ်ဢေႃႈၼႆ။ ၵမ်းၵွၼ်ႇလႄႈ သူၼင်ႈသေၵွၼ်ႇ သူယႃႇပေဝႃႈသူၸူၼ်ၼႆ။ ၵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ၵဝ်ပႃးမႃးငိုၼ်း 5 သႅၼ်ၼႆႉ ၵဝ်ဢၢၼ်းၵႂႃႇလူႇဢေႃႈၼႆ။ ၼႆႉၺႃးၸူၼ်ယဝ်ႉၼႆၼႃ ၸႂ်ဢမ်ႇလု။ ၵဝ်တေဢၢၼ်းၵႂႃႇလူႇဢေႃႈ သူၶႂ်ႈႁူႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်ပႆႇတၼ်းၵႂႃႇၽႅဝ်ၼမ်ႉၶမ်းသေ မႃးၺႃးသူၼႆ ၵဝ်တေလႆႈလူႇသူယဝ်ႉ။ သူယႃႇပေဝႃႈသူပဵၼ်ၸူၼ် ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးႁၼ်သူ ၺွပ်းသူၵႂႃႇၵေႃႈ မၼ်းၶႅပ်ႈ။ သူမႃးဢလူႇၶၢမ်ႇ သူဝႃႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ။ ၵဝ်တေပၼ်သူၵေႃႉသႅၼ်သႅၼ်ၼႃ။ ဢဝ်ငိုၼ်းသႅၼ် ၵေႃႉသႅၼ်သႅၼ်မႃးပၼ်ၶဝ် ၵေႃႉသႅၼ်သႅၼ်ၼႆ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းၵိၼ် ဢဝ်ၶဝ်ႈမုၼ်းၼႆႉ ၼင်ႈသေ လဵင်ႉၶဝ်လီလီငၢမ်းငၢမ်းႁႂ်ႈၵိၼ်ၼႆ။ ၵွပ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၸိူင်ႉၼႆပိူင်ၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉ သူၵႂႃႇယႃႇပေႁဵတ်းၵိၼ်ၸူၼ်ယဝ်ႉတၢင်ႇပွၵ်ႈ။ ၵဝ်တေပၼ်သူထႅင်ႈမဵဝ်း သူႁပ်ႉဢဝ်သိၼ်ႁႃႈၼႆ။ ၶဝ်ၸူမ်းၼႃႇ ပေႃးသူႁပ်ႉသိၼ်ႁႃႈၼႆ ႁပ်ႉၶႃႈ ပေႃႈလုင်းဢူၺ်ၼႆ ႁပ်ႉသိၼ်ႁႃႈ။ ၸူၼ်ၵေႃႈဢဝ်ငိုၼ်း 1 သႅၼ်ၼၼ်ႉၼႆ။ တၢင်ႇပွၵ်ႈမႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈလုင်းႁဝ်းမီးတၢင်းလူႇၼႆ ႁွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႃ မီးၵၢၼ်လႂ်ၵၢၼ်လႂ်ၼႆ ႁွင်ႉႁဝ်းမႃးၼေႃႈ သင်ဝႃႈလုင်းႁဝ်းမီးၶဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေၵႅတ်ႇၶႄပၼ်ၼေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းလင်ၼႆႉၼႃ တင်းၸူၼ်ၼႆႉတင်းမၼ်း ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၼႆ ၶဝ်ၸင်ႇၶဝ်ပႅတ်ႈပႅတ်ႈၵၢၼ်ၸူၼ်ၶဝ်ၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ၵူၼ်းမေႃဝႆႉၸႂ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ဢေႃးၼႆ ၺႃးလွင်ႈၶီၼႆၵေႃႈ မေႃဢဝ်ႁဵတ်းပဵၼ်လွင်ႈလီပႅတ်ႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ယေႃးၼိသေႃးမၼသိၵႃႇရၼႆ။ ပေႃးႁၼ်တြႃးမႃး မၼ်းမေႃလႅၵ်ႈလၢႆႈၵႂႃႇႁင်းၵူၺ်းယဝ်ႉ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၸဝ်ႈသူၵေႃႉဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမႃးၶတ်းၸႂ်ယၵ်းတူၺ်းၼေႃႈ။ ၶတ်းၸႂ်ယူႇလႆႈၼိမ်ၼိမ်သေ တူၺ်းႁႂ်ႈႁၼ်ပဵၼ်ရုပ်ႈၼၢမ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးႁၼ်ပဵၼ်ရုပ်ႈၵႂႃႇၼႆ ထိုင်တီႈႁဝ်းၸမ်တေတၢႆမႃး ဢၼ်ႁဝ်းတေလႆႈထူပ်းၼႃႈၼႆႉ ပိင်ႇၺႃႇတၢင်းတၢႆဢၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈထုၵ်ႇမေႃတၢႆၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇၽိုၵ်းဝႆႉလီလီငၢမ်းငၢမ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉယူႇလီပီးသၢၼ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း မၼ်းပႆႇတူၵ်းလိုၼ်း ဝႃႈသူၵေႃႈႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၸဝ်ႈၶဝ် မႃးၽိုၵ်းၵၢၼ်တြႃးၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 10 ဝၼ်းၼႆႉၼႆႉ ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇလီသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆ။ တႃႇတေမေႃၼႆႉၼႆႉ ၽႃႇသႃႇတၢင်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးသေမဵဝ်းၼေႃႈ မီးၽႃႇသႃႇပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းၼႆႉဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးမႃးပၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇမေႃၵႂႃႇၼႆတႄႉ တေလႆႈဝႃႈသုမ်းလူင်သုမ်းလၢင်ယဝ်ႉၼႆ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈပဵၼ်ပုၵ်ႉၵဝ်ႇသုမ်းလူင်သုမ်းလၢင်ၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉၸဝ်ႈၶဝ်။ ၶၢဝ်းတၢင်းႁဝ်းၵိုတ်းထႅင်ႈ 2 ဝၼ်း 3 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇသေ ၽႂ်တၼ်းမၼ်းသေ ႁႂ်ႈလႆႈၸဵဝ်းမီးၺၢၼ်ႇတႄႉလႄႈ ၸဵဝ်းၸဵဝ်းႁွတ်ႈထိုင်မၵ်ႈၺၢၼ်ႇၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတီႈၵတ်းယဵၼ် တိမ်မီးပီၵိၼ်ၼၼ်ႉၼၼ်ႉသေယင်းငၢၼ်း ယႃႇႁၢင်ႈယႃႇႁၢတ်ႇ ယႃႇၵတ်ႉယႃႇၵၢင်ႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ၵူႈၶုၼ်ၵူႈၼၢင်း သေၵမ်းလႄႈတႃႉၼေႃႈ။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသြႃႇတၵႃႇ လႆႈၵပ်းပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ သဵင်ႈၽီသဵင်ႈသၢင် သဵင်ႈသတ်းသဵင်ႈၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယ သတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ ဢၼၼ်ႇတသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ တင်းသဵင်ႈၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ပဵင်းပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသြႃႇတၵႃႇ လႆႈၵပ်းပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ သဵင်ႈၽီသဵင်ႈသၢင် သဵင်ႈသတ်းသဵင်ႈၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယ သတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ ဢၼၼ်ႇတသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ တင်းသဵင်ႈၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ပဵင်းပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသြႃႇတၵႃႇ လႆႈၵပ်းပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ သဵင်ႈၽီသဵင်ႈသၢင် သဵင်ႈသတ်းသဵင်ႈၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယ သတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ ဢၼၼ်ႇတသၵ်ႉၵျႃႇဝလီႇ တင်းသဵင်ႈၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈၶၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇဢၵျူဝ်း ပဵင်းပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု။ တႃႇၼယဝ်ႉ သီႇလယဝ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇယဝ်ႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူၵ်းၶွင်တူၵ်းႁၢႆ ၽီႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇၽင်ဝႆႉ ၼႂ်းမႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇတေႃးၵေႃႈ တေၶျၢမ်းသႃႇ ဢမတ ၼိပ်ႉပႃႇၼ တီႈၵတ်းယဵၼ် သေၵမ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝဇ္ဇန္တု၊ သောကော ရောဂေါ ဝိနဿတု၊ မာ တေ ဘဝန္တွန္တရာယာ၊ သုခီ ဒီဃာယုကော ဘဝ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တု အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။